ကဟဲဟါလၢအဂ့ၤ ဂီၤလၢအဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၢ်ဂၢ်ဖးတံၢ် ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲး, တဟါအံၤဒုဒီး ပဟဲတိၢ်လီၤကဒါဒီးပသးလံ. တဟါအံၤဒုးကတဲနဲၣ်ကဒါက့ၤဒီး တၢ်အဲၣ်ပူလၢအမ့ၢ်ဝဲတၢ်အဲၣ်ဆိပူနီၤ, လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ်အကူာ်လၢနီၣ်ဂံၢ်ခံတကူာ်နီၤ, ဒီးနီၣ်ဂံၢ်ခံတကူာ်ဒီး ပဒိကနၣ်သကိးဘၣ်ယၤနီၤ, မ့ၢ်ကလဲၤကမၤဒီးက့ၤအသးဒ် လဲၣ်န့ၣ်ဒုနီၤ, ခဲအံၤဒီးပကလဲၤကဒါက့ၤလၢနီၣ်ဂံၢ်ခံတကူာ်နီၤ. တုၤမ့ၢ်ဖဲ ဘၣ်တဂၤအံၤနီၤ, အကၠီတဂၤန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲလဲၤအိၣ်ကၠီလီၤဒု အဝဲကလဲၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်မၤလီၢ်ဖးဒိၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် တၢ်မၤလီၢ်ဖးဒိၣ်အီၤဒု အဝဲဒု ဒ်သိးတူၢ်လိာ် ခိးတီဂၢၢ်ဘၣ်ဒၣ်ဘၣ်လၢကလဲၤမၤဝဲဒၣ်တၢ်မၤလီၢ်တဖျၢၣ်န့ၣ်သု, သနာ်က့န့ၣ်ဒု တၢ်လၢဘၣ်တခီဒုဒီး အဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လံ တၢ်လၢတၢ်မၤလီၢ်တဖျၢၣ်အံၤအပူၤန့ၣ်ဒု ပှၤလၢအကဲဒိၣ်လီၤကတၢၢ်တဂၤ မ့ၢ်အသၢထံခိၣ်န့ၣ်ဒု မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢအနီၢ်ဆံးဆံးခါန့ၣ်ဒု ကဲဝဲဒၣ်အပၢ်လီၤမၢ်နီၤ. အပၢ်သနာ်က့တမ့ၢ်အပၢ်ယံၤဘၣ်နီၤ, တၢ်ဟံးကွၢ်လၢအနီၢ်ဆံးဆံးခါလီၤ. သနာ်က့န့ၣ် တုၤမ့ၢ်လၢ ဒ်သိးအပၢ်တဂၤအံၤဒု သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢဘၣ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲမ့ၢ်ဝဲတမ့ၢ်အဖိယံၤဘၣ်တဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒု တဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးဝဲဒၣ်ဘၣ်လီၤဒု တုၤဒၣ်လဲာ်န့ၣ်ဒု ဒီမိၢ်ဝၤန့ၣ် ဘၣ်အ့ၣ်လိာ်သး ဆိးက့လိာ်သး တကးဒံးဘၣ်န့ၣ်ဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢဒ်သိး သၢထံမုၣ်ပှၢ်တဂၤန့ၣ်တခီဒုန့ၣ်သုနီၤ, အဝဲဒုးသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢဘၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်အဖိမုၣ်ဘၣ်လီၤဒုဒီး အဝဲဒုးအဲၣ်ဒိးမၢဝဲဒၣ်လၢပှၤဝီစံၣ်လီၤဂ့ၤဘၣ်န့ၣ် တအဲၣ်ဒိးဝဲဒၣ်လၢဘၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢအမဲာ်ညါလၢၤဘၣ်နီၤ. သနာ်က့ဒုး မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်တခီန့ၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ညါတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤခဲလၢာ်လီၤ. မ့မ့ၢ်ပှၤဂုၤပှၤဂၤန့ၣ် တသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်နီတမံၤမံၤဘၣ်. တကးဒံးဘၣ်န့ၣ်ဒုး မ့မ့ၢ်လၢအကၠီတဂၤန့ၣ် သနာ်က့နီၤ, အဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤဒ်သိးဒီးဘၣ်လီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်ကဲထီၣ်သးတမံၤတမံၤန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ်ဒုး သ့ၣ်ညါသးတၢၣ်ပီၣ်တၢၣ်သကိးလိာ်သးန့ၣ်သုနီၤ. ဒီးသနာ်က့န့ၣ်ဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢအကၠီတဂၤန့ၣ်တခီဒု အဝဲဒုးမုၢ်လၢ်ဝဲဒၣ်လၢဘၣ်န့ၣ် ကလဲၤမၤတၢ်ဖဲန့ၣ်အဃိန့ၣ်ဒုး အဝဲလွဲန့ၢ်ကွဲန့ၢ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်လီၤဒုဒီး ဘၣ်သနာ်က့န့ၣ် အဝဲလဲၤဝဲဒၣ်န့ၣ်တၢ်တဂီၤန့ၣ် တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲလဲၤတုၤဖဲတၢ်မၤလီၢ်ဖးဒိၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ် အခီၣ်ထံးတဘျီဒု မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်န့ၣ်တခီဒုဒီး ကွၢ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် တၢ်အံၤဒုဒီး လၢယနီၢ်ဆံးဆံးခါဒု မ့တမ့ၢ်ယၤဒု ဒ်သိး ပှၤဟံးကွၢ်ဘၣ်န့ၣ်သုနီၤ, အဝဲဒုကမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ဒ်သိးတၢ်မၤလီၢ်ခီပနံၤတဖျၢၣ်အံၤအခိၣ် လၢသၢထံဖုပှၢ်တဂၤအဖိမုၣ်န့ၣ် အဝဲကကဲထီၣ်ဘၣ်န့ၣ်သု အဝဲဒ်သိးတၢ်ဆိကမိၣ်န့ၣ် လဲၤတလၢအီၤယံလီၤနၤ. သနာ်က့တခီဒု ဖဲအဝဲဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်ဆၢကတီၢ်တခီန့ၣ်ဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢအကၠီတဂၤနီၤ, အကၠီတဂၤန့ၣ် အတၢ်တဲအီၤန့ၣ် ဒ့မုၣ် နဆိကမိၣ်မနုၤလဲၣ်နီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒ်သိး တပာ်သ့ၣ်ညါသးဘၣ်လီၤဒုဒီး အဝဲကွၢ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်အကၠီတဂၤန့ၣ် အၢ တၢ်တဆိကမိၣ်တၢ်နီတမံၤမံၤဘၣ်. တဘျီန့ၣ်ဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အကၠီတဂၤန့ၣ်တခီဒု တၢ်ဝဲမၤလံၤမၤလီၤတၢ်ဖဲန့ၣ် နံၣ်လါယံာ်လံအဃိန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်တၢ်ခဲလၢာ်နီၤ, ဒ်သိးဒူတဖျၢၣ်န့ၣ် အိၣ်ဒီးမနုၤဒုလဲၣ် မ့ၢ်မနုၤဒုလဲၣ် မနုၤလီၢ်လိၣ် မနုၤလဲၣ် မနုၤလီၢ်န့ၣ်ဒု အကၠီတဂၤန့ၣ် သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ခဲလၢာ်အဃိန့ၣ်ဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အကၠီတဂၤန့ၣ် ကိးနုာ်ဝဲအီၤလၢ ဒ်သိး တၢ်မၤလီၢ်ခီပနံၤဖးဒိၣ်တဖျၢၣ်အံၤအပူၤန့ၣ် တုၤမ့ၢ်လၢလဲၤလီၤဒုဒီး အဝဲကဘၣ်လဲၤထံၣ်ဝဲဒၣ်လီၤ ဒ်သိးသၢထံဖုပှၢ်သၢထံဖးဒိၣ်လၢ တၢ်မၤလီၢ်တဖျၢၣ်အံၤအခိၣ်ဒိၣ်လီၤကတၢၢ်သၢထံတဂၤန့ၣ်သု, ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒုဒီး အကၠီန့ၣ်လဲၤဆှၢအီၤန့ၣ် အကၠီတဂၤလဲၤဆှၢအီၤတဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒု အဝဲန့ၣ်ဒုထံၣ်ဝဲဒၣ် ဒ်သိးသၢထံဖးဒိၣ်န့ၣ်သုနီၤ တၢ်မၤလီၢ်အခိၣ်ဖးဒိၣ်တဂၤန့ၣ် တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲထံၣ်လီၤဒု မ့မ့ၢ်လၢ ဘၣ်န့ၣ်ဒု အဝဲနီၣ်ထီၣ်ဘၣ်လၢအနီၢ်ဆံးဆံးခါနီၤ, နီၣ်ထီၣ်ဘၣ်လၢအနီၢ်ဆံးဆံးခါန့ၣ် အဝဲနီၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ်ဒု နီၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢအပၢ်တဂၤအတၢ်တဲအီၤန့ၣ်သုနီၤ, နမ့ၢ်ဖိလၢအဖျဲးတဂၤလီၤ, ဒီးတကးဒံးဘၣ်န့ၣ်ဒုဒီး ဒ်သိး တၢ်မၤလီၢ်တဖျၢၣ်န့ၣ်သုနီၤ မုၢ်တနံၤန့ၣ်ဒု ကဟ့ၣ်ဒုနၤလီၤနီၤ အကြၢးဘၣ်လၢနဂီၢ်လီၤ, ဒီးဖဲလီၤဒု အဝဲနီၣ်ဘၣ်ဂ့ၤဖဲန့ၣ်နီၤ သနာ်က့တခီဒုဒီး အဝဲဒု တၢ်ဆၢကတီၢ်လဲၤပူၤက့ၤအီၤဒ်သိး အနံၣ်အလါဒီးယံာ်ယံာ်လံနီၤ, အနံၣ်အလါယံာ်အဃိန့ၣ်ဒုဒီး ဖဲလီၤဒု အဝဲက့ၤနီၣ်မုာ်ဂ့ၤအသးလီၤ, သနာ်က့တခီဒုဒီး အဝဲဒု သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်အပၢ်နီၤ, အပၢ်န့ၣ်ဒုတသ့ၣ်ညါဘၣ် တုၤမ့ၢ်လၢအပၢ်တသ့ၣ်ညါဘၣ်လီၤဒုဒီး အဝဲလဲၤနုာ်ဝဲဒၣ်လၢအပၢ်အရူပူၤန့ၣ် လဲၤနုာ်လီၤဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အပၢ်တခီဒုဒီး ဒ်သိး အတၢ်ထံၣ်အီၤလီၤဒု အတၢ်တသ့ၣ်ညါလၢအဖိမုၣ်ဧါ, တသ့ၣ်ညါလၢအဖိမုၣ်အါလီၤဒုဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ်န့ၣ်နီၤ, တဲဝဲဒၣ်အံၤဒုဒီး မ့ၢ်ယဲန့ၣ်ဒု နၤဒု ဒ်သိးနဟဲမၤတၢ်ဖဲသးတၢ်မၤလီၢ်မၢ်နီၤ, သးသူၣ်ခုသးခု သးတူၢ်လိာ်နၤဒိၣ်မးနီၤ, သနာ်က့အဝဲကိးဝဲဒၣ်အမံၤလီၤ, လီၤဆီတဖျၢၣ် တကိးဝဲဒၣ်လၢဘၣ်တဖျၢၣ်ဘၣ်နီၤ, ဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒု မ့မ့ၢ်ဘၣ်သနာ်က့အတၢ်တဲအီၤယံလီၤ, အၢ ဒ် သိးသးဟဲမၤဘၣ်တၢ်ဖဲမၢ်နီၤ, သးသူၣ်ခုသးခုဒိၣ်မးလီၤ, ခီဖျိလၢနတူၢ်လိာ်သးဖဲနတၢ်မၤလီၢ်ဖးဒိၣ်တဖျၢၣ်အပူၤမၢ်နီၤ, ပှၢ်ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲသ့ၣ်တဲသကိးလီၤဝဲသးတၢ်န့ၣ်နီၤ တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်တဲသကိးသးတၢ်ဝံၤလီၤဒု ဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢသၢထံဖးဒိၣ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ်ဘၣ်န့ၣ် အံၤဒုဒီး မ့ၢ်ယဲန့ၣ်တခီဒု သးကဟ့ၣ်ဒုနၤဒ်သိးတၢ်မၤတခါမၢ်နီၤ, တၢ်မၤလီၢ်ဒု ဒ်သိး အအိၣ်ဝဲဘျုးပတီၢ်ညါ သနာ်က့တခီဒုဒီး အဝဲဒု ကဘၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ဒ်သိးအပျဲၢ်ခီၣ်ထံးန့ၣ်, ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိးသၢထံဖုဘှၢ်ဖိမုၣ်အယ့ယ့တဂၤန့ၣ်တခီဒုဒီး အဝဲဒု နၢ်ဟူဝဲဒၣ်အပၢ်န့ၣ်ဒု ကဟ့ၣ်ဒုးတၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤအံၤ လၢအပျဲၢ်ခီၣ်ထံးအဃိန့ၣ်ဒု အဝဲဖုးဘၣ်သးအံၤလီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် အဝဲမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤတမှံၤလီၤနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအကစၢ်ဖိမုၣ်အယ့မးန့ၣ် တဒုးအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢအပျဲၢ်ခီၣ်ထံးဘၣ်. တုၤဒၣ်လဲာ်လၢတမ့ၢ်လၢအဖိမုၣ်အယ့ဘၣ် ပှၤမၤတၢ်ဖိတဂၤန့ၣ်ဒု အဝဲဒုးအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢအပျဲၢ်ခီၣ်ထံးအဃိန့ၣ်ဒု အဖိမုၣ်သနာ်က့န့ၣ် လီၤပျံၤလီၤဖုးလီၤ. ခီဖျိလၢ ဒ်သိးဘၣ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲမ့ၢ်ပှၤလၢအဖျဲးနီၤ. မ့ၢ်ပှၤလၢအဖျဲးတကးဒံးဘၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ပှၤလၢဒ်သိး အမ့ၢ်ထုးထီၣ် ဒ်သိးတၢ်တမံၤမံၤမ့ၢ်နီၤ, တၢ်ပျံးစံတမံၤမံၤန့ၣ် အဝဲမ့ၢ်ထုးထီၣ် brand သ့ၣ်မနုၤ တၢ်ပျံးစံတမံၤမံၤန့ၣ်ဒုဒီး မ့ၢ်လၢအဝဲမံၤဒိၣ်အဃိန့ၣ်ဒုဒီး သၢထံဖုဘှၢ်န့ၣ်ဒု ဒ်သိးတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်မ့ၢ်အိၣ်လၢအခီၣ်ထံးန့ၣ်ဒုဒီး ဒ် သိးအတၢ်န့ၣ်ကလဲၤထီၣ်လဲၤထီမ့ၢ်နီၤ. သနာ်က့န့ၣ်ဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢ တၢ်ပိာ်မုၣ်ဘၣ်န့ၣ်သုနီၤ, ဘၣ်တခီဒု အဝဲဆိကမိၣ် တဘၣ်နီတမံၤမံၤဘၣ်မ့ၢ် ဒီးသၢထံဖုဘှၢ်န့ၣ်ဒု အဝဲမ့ၢ်ပာ်လီၤခီၣ်ထံးသ့ၣ် အဝဲအိၣ်လီၤမ့ၢ်နီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒု မၤဝဲဒၣ်လၢရိပူၤန့ၣ် ဒ်သိးသၢထံဖုဘှၢ်ဆီလီၤပာ်လီၤန့ၢ်အလီၢ်အကျဲအသိးန့ၣ်ဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒု မၤဝဲဒၣ်န့ၣ် မၤတၢ်ဘျီဒုဒီး အတၢ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲဒု လူၤဃုလ့ၣ်လၤဝဲဒၣ် တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ်သုနီၤ, company တဖျၢၣ်အံၤ ဒ်သိးတၢ်မၤလီၢ်တဖျၢၣ်ဒုလၢညါလၢပျၢၤန့ၣ် မ့ၢ်မဲာ်တဂၤသ့ မ့ၢ်မဲာ်တဂၤသူၣ်ထီၣ် မ့ၢ်အမံၤအိၣ်မဲာ်တဂၤဘျီ အဝဲဃုလ့ၣ်လၤဝဲန့ၣ်, ဃုလ့ၣ်လၤ ဃုလ့ၣ်လၤဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢ သၢထံဖုဘှၢ်န့ၣ်ဒု အဖိခွါအိၣ်တဂၤက့မ့ၢ်နီၤ, ဖိခွါန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ထးန့ၣ်နီၤ, တၢ်လၢထးအီၤဒုဒီး အဝဲဒုမ့ၢ်ပှၤလၢ အအဲၣ်ဘၣ်အဒဲမုၣ်ဘၣ်တဂၤလီၤ. သနာ်က့ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢဘၣ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲဒုလဲၤမၤတၢ်ဖဲတၢ်မၤလီၢ်တဖျၢၣ်န့ၣ်အဃိန့ၣ်ဒု အဝဲဒုအဲၣ်ဒိးမၤတၢ်ဖဲန့ၣ်လီၤ. ခီၣ်ထံးခီၣ်ဘိခါဒု အဝဲတအဲၣ်ဒိးလဲၤမၤတၢ်က့ဘၣ်နီၤ, ဖဲတၢ်မၤလီၢ်တဖျၢၣ်ဒု ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် အဝဲမ့ၢ်ထံၣ်လိာ်သးအပၢ်န့ၣ် ဘၣ်အ့ၣ်လိာ်သးလီၤပၢ်အဃိန့ၣ်ဒု တအဲၣ်ဒိးမၤတၢ်တပူၤဃီလီၤပၢ်ဘၣ်. သနာ်က့တခီဒု တုၤမ့ၢ်လၢ ဘၣ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲလဲၤမၤတၢ်ဖဲလီၤဒု ဘၣ်ဒုဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤက့ သနာ်က့တခီဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢအကၠီထးန့ၣ်ဒု တသ့ၣ်ညါအံၤဘၣ်. သနာ်က့န့ၣ် အကၠီထးန့ၣ်ဒုဒီး မၤတၢ်တပူၤဃီညါက့လီၤ ဘၣ်န့ၣ်ဒု အဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢအမံၤလီၤဆီတဖျၢၣ်လီၤနီၤ, တသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢဘၣ်အံၤဒု အမ့ၢ်ဒဲမုၣ်န့ၣ် တသ့ၣ်ညါဝဲန့ၣ်နီၤ တဘျီဘျီဘၣ်. ဒီးတဘျီန့ၣ်ဒီး ဖဲလီၤဒု အတၢ်န့ၣ်ဒု ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ်ဒု မၤဝဲဒၣ်ဖဲရူတဖျၢၣ်န့ၣ်ပူၤန့ၣ်နီၤ, မၤတၢ်ဖဲရူတဖျၢၣ်န့ၣ်ပူၤန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲဒု ဒ်သိးရ့လိာ်သးန့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်န့ၣ်တခီဒုဒီး အဝဲဒု ဒ်သိးလူၤဃုလ့ၣ်လၤကွၢ်ဝဲဒၣ် ဒ်သိးတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ် ဒီးတၢ်တဂီၤန့ၣ်ဒု အဝဲဃုလ့ၣ်လၤဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤဆၢကတီၢ်လီၤဒု ဒီး မ့မ့ၢ်လၢသၢထံဖုဘှၢ်န့ၣ်ဒု အဝဲလဲၤဝဲဒၣ်လၢ ဒ်သိးဘၣ်သ့ၣ်အခါန့ၣ်သုနီၤ, လဲၤဝဲဒၣ်ဘၣ်သ့ၣ်အရူဖိန့ၣ် လဲၤတဘျီဒုဒီး အဝဲလဲၤသံကွၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် အဝဲသံကွၢ်ဝဲဒၣ် တဲဝဲဒၣ် ဘၣ်မနုၤနမၤမနုၤလဲၣ်နီၤ, ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်တခီဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ်န့ၣ် သၢထံ ဒီးယဃုလ့ၣ်လၤကွၢ်ဒ်သိး company တဖျၢၣ်မ့ၢ်နီၤ ဒ်သိးအဂ့ၢ်အကျိၤန့ၣ်, ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢသၢထံတခီဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် တၢ်လၢနဃုလ့ၣ်လၤယၤန့ၣ်ဒုဂ့ၤလီၤမ့ၢ်နီၤ, ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒုတဲဝဲဝံၤလီၤဒု ဒ်သိးခံဂၤန့ၣ်တဲ ဒ်သိးသံကွၢ်သးတၢ်မ့ၢ် တၢ်သံကွၢ်သံဒိးအိၣ်လီၤဒုဒီး အဝဲသံကွၢ်သံဒိးသးတၢ်ဝံၤလီၤဒု မ့မ့ၢ်သၢထံဖုဘှၢ်န့ၣ်ဒု အဝဲဟဲက့ၤဝဲဒၣ်လၢအကစၢ်လီၢ်ကစၢ်ကျဲန့ၣ်လီၤ. ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒုဒီး အိၣ်လီၤဝဲဒၣ်ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်တဘျီဒု မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်တခီဒုဒီး အဝဲဒု ဒ်သိးအိၣ်ဝဲဒၣ်နံၤအါသီယံာ်လီၤဒု ဒ်သိးအဝဲနၢ်ဟူဝဲတၢ်ကစီၣ်န့ၣ် အါထီၣ်ကွ့ၢ်ကွ့ၢ်နီၤ ဒ်သိးနၢ်ဟူဝဲတၢ်ကစီၣ်န့ၣ် ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် နၢ်ဟူဝဲဒၣ်လၢအကၠီတဂၤန့ၣ်အိၣ်မ့ၢ်နီၤ, အကၠီလၢအတၢ်အဲၣ်အီၤတဂၤန့ၣ် နၢ်ဟူဝဲဒၣ်တမ့ၢ်လၢအကၠီလၢထးတဂၤန့ၣ်ဘၣ်နီၤ, အကၠီလၢအဝဲတဂၤန့ၣ် အဝဲနၢ်ဟူဝဲဒၣ်လၢ ဒ်သိး လၢအနီၢ်ဆံးဆံးခါန့ၣ် ခီဖျိလၢအဝဲအိၣ်လီၤပှၤသိးအိၣ်လီၤသၢထံတဂၤအံၤအသိးန့ၣ်သုနီၤ, ဒီးသၢထံတဂၤဟံးကွၢ်ဖိအီၤန့ၣ်ဒု ခီဖျိလၢအမိၢ်အပၢ်န့ၣ်သံအဃိန့ၣ်ဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဘၣ်လဲၤအိၣ်ဒိၣ်ထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢဖဲ သၢထံတဂၤအံၤ အဝဲစုလိၤတစိၢ်တလီၢ်ယလီၤ. ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒု တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲလူၤဃုသ့ၣ်ညါလူၤဃုလ့ၣ်လၤလီၤဒု အကၠီတဂၤန့ၣ် သနာ်က့အတၢ်မၤစၢၤဒီးပှၤအံၤလီၤ. အကၠီတဂၤန့ၣ် အတၢ်မၤစၢၤအီၤတကးဒံးဘၣ်န့ၣ် တုၤဒၣ်လဲာ်လၢအမိၢ်အပၢ်အယဲၢ်အသွၣ်ခိၣ်န့ၣ်ဒုဒီး အကၠီတဂၤလဲၤပျဲန့ၢ်အီၤနီၤ. တၢ်အကၠီတဂၤတခီဒုဒီး တၢ်တဲအပိၢ်န့ၣ်ဒု ဖဲအဝဲသ့ၣ်နီၢ်ဆံးခါဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒု အကၠီတဂၤနီၢ်ဒိၣ်မၤသးဖိသၣ်ခွါဖိထီၣ်ယလံ သနာ်က့တခီဒုဒီး ဖဲလီၤဒု ဘၣ်ဒု အဝဲမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဖိသၣ်ဖိဒုမ့ၢ်နီၤ တကျၢတကျါယဲဘၣ်. မ့ၢ်အမိၢ်န့ၣ်ဖဲလဲၣ်တဂၤ မ့ၢ်အပၢ်န့ၣ်ဖဲလဲၣ်တဂၤန့ၣ် အဝဲတသ့ၣ်ညါလီၤတံၢ်ဘၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်အဆၢကတီၢ်လီၤဒု မ့မ့ၢ်လၢအကၠီ အပၢ်ကၠီဝဲတဂၤနီၤ, ဒ်သိးကိးကၠီဝဲတဂၤန့ၣ် ဒီးကၠီတဂၤန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲလဲၤယိၤဝဲဒၣ်လၢအမိၢ်သွၣ်ခိၣ်ထံးလီၤဒု ပှၤမိၢ်အပၢ်သွၣ်ခိၣ်ပူၤလီၤဒု အဝဲလဲၤသံကွၢ်သံဒိးဝဲဒၣ် ဒ်သိးဘၣ်န့ၣ်သုနီၤ အဝဲတဲဒၣ်ဘၣ်န့ၣ် တဲဒၣ်ဘၣ်ဧၢ တဲဝဲ အံၤဒုဒီး နတအဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါယၤဒ်သိး နမိၢ်နပၢ်သ့ၣ်အသ့တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ်သုနီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်တခီဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ်န့ၣ်, သးအဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါမး, သနာ်က့တခီဒီး တၢ်ဂ့ၢ်ဝဲဒီး ပကဃုက, ဒ်သိးကရီကဒးဒီး ပဃုတသ့ဘၣ်, ပကဘၣ်ဃုကယီကယီလီၤ. ပကဘၣ်ဃုကယီကယီန့ၣ်ဒုး ဘၣ်မနုၤ ပကဘၣ်ဃုကယီကယီလဲၣ်န့ၣ် ခီဖျိလၢဒ်သိး ပှၤလၢအမၤသံသးမိၢ်သးပၢ်ခံဂၤဒုဒီး မ့ၢ်ပှၤဒ်လဲၣ်တကလုာ်လဲၣ်နီၤ. ဒီးတကးဒံးဘၣ်န့ၣ်ဒုဒီး သးမုၢ်လၢ်ဝဲဒၣ်လၢ တမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤလၢ သးအဲၣ်အီၤတဖှဲးဃီ ဒ်သိးအမိၢ်အပၢ်လၢ ကိးမိၢ်ကိးပၢ်ဝဲအတၢ်ဟ့ၣ်ကွၢ်ဖိအီၤလၢနီၢ်ဆံးဆံးခါမးနီၤ. တမ့ၢ်ပှၤဒူၣ်န့ၣ်တဂ့ၤမး အဝဲဆၢမုၢ်လၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်, သနာ်က့တခီဒီး အနီၢ်ကီၢ်န့ၣ်ဒုဒီး ပှၤလၢမၤသံဝဲဒၣ်အမိၢ်အပၢ်န့ၣ်ဒုဒီး မ့ၢ်ဝဲပှၤလၢ သၢထံလၢ အဝဲကိးဝဲဒၣ်လၢမိၢ်လၢပၢ်တဂၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးတုၤမ့ၢ်လၢဘၣ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်န့ၣ်, ဘၣ်န့ၣ် အသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်န့ၣ်ဒု အတၢ်န့ၣ်လဲၤဖျါဖးအါဒံးနၤ. ဒီးတုၤမ့ၢ်လၢဘၣ်န့ၣ်သ့ၣ်ညါလီၤဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး ဘၣ်န့ၣ်ဒု အဝဲစဲးရ့ဝဲဒၣ်လီၤ အမိၢ်လၢအတၢ်ဟ့ၣ်ကွၢ်လၢအနီၢ်ဆံးခါတဂၤနီၤ. အတၢ်ဟ့ၣ်ကွၢ်အနီၢ်ဆံးခါတဂၤန့ၣ်ဒု အဝဲစဲးရ့ဝဲလီၤ. စဲးရ့ဝဲတၢ်လဲၤလၢ ဒ်သိးသၢထံဟံၣ်န့ၣ်, လဲၤသၢထံဟံၣ် မ့မ့ၢ်သၢထံအမိၢ်အီၤဒု အိၣ်ယ့ၣ်နီၤ. သၢထံအမိၢ်တဂၤန့ၣ်ဒု အဝဲဒုထံၣ်ဝဲဒၣ် ဘၣ်တဘျီဃီန့ၣ် ဒ်သိးအဝဲ ထံၣ်တမှံဝဲဒၣ်လၢပှၤမိၢ်ဒုညါန့ၣ်မးနီၤ. သနာ်က့တခီဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး ဘၣ်န့ၣ်ဒု အဝဲမ့ၢ်လဲၤဝဲဒၣ်သၢထံမုၢ်ဟံၣ်ပှဲၤဘျီလဲၣ်န့ၣ်ဒု အဝဲပလီၢ်သူၣ်ပလီၢ်သးထီဘိလီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် တၢ်လၢဘၣ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲဒု ဒ်သိးအတၢ်မၤနီၣ်မၤဃါလၢအနီၢ်ဆံးဆံးခါအိၣ်ဝဲတခါန့ၣ်သုနီၤ. ဘၣ်မနုၤအိၣ်တခါလဲၣ်န့ၣ် လၢဖံဘၣ်ခိၣ်န့ၣ်ဒုဒီး အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိးဆၣ်အဖိတဖျၢၣ်န့ၣ်, ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး တုၤမ့ၢ်လၢ ဖံသးပှၢ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲမ့ၢ်ထံၣ်ဝဲဒၣ် ဘၣ်ပှဲၤဘျီလဲၣ်န့ၣ်ဒု ဒ်သိးဘၣ်သးဃုယၤသူ ဘၣ်သးဃု ဒ် သိးတအဲၣ်ဒိးမၢဟဲဝဲဒၣ်လၢအဟံၣ်ဘၣ်မး, မ့ၢ်ဟဲဝဲဒၣ်ယံာ်ယံာ်လီၤဒီး တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤကပီၣ်ထီၣ်ကဖျါထီၣ်ဘၣ်ဖုးအဃိန့ၣ်ဒု တအဲၣ်မၢဝဲဘၣ်နီၤ. သနာ်က့တခီဒီး ခီဖျိလၢအမိၢ်တဂၤန့ၣ်ဒု ဒ်သိးဘၣ်လၢနီၢ်ဆံးဆံးခါန့ၣ်မးနီၤ, အဝဲအမိၢ်တဂၤန့ၣ်ဒု အတၢ်အဲၣ်အီၤန့ၣ်သု အတၢ်ဟ့ၣ်ကွၢ်အမိၢ်တဂၤန့ၣ် သနာ်က့န့ၣ် အဝဲဒုဘၣ် မ့ၢ်ဘၣ်န့ၣ် အလဲၤတုၤက့ၤတုၤဖဲလဲၣ်န့ၣ် အဝဲဒုတကျဲယုၢ်ဘၣ်နီၤ. တၢ်အဝဲဒုဒ်သိး အသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢဘၣ်န့ၣ်ဒု ဒ်သိးတမ့ၢ်အဖိဘၣ်လီၤဒု အဝဲတအဲၣ်ဝဲဘၣ်လီၤ. အနီၢ်ကီၢ်န့ၣ်ဒုဒီး အသးပူၤန့ၣ်ဒုအိၣ်လီၤနီၤ. အသးပူၤန့ၣ်အိၣ်လီၤ အဝဲအဲၣ်ခူသူၣ်ဝဲလီၤ. သနာ်က့တခီဒု မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိးလၢအဝဲကပာ်ဖျါဝဲဒၣ်တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံခဲလၢာ်ခဲဆ့အီၤဒု အဝဲတပာ်ဖျါယုၢ်ဘၣ်. ဒီးဖဲတၢ်တဘျီန့ၣ်လီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲဒုဟးဒ်သိးလဲၤထီၣ်လဲၤလီၤဝဲဒၣ်ပှၤဟံၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ်အပူၤန့ၣ် သၢထံမုၢ်ဘှၢ်တဂၤန့ၣ်ဟံၣ်န့ၣ်, တၢ်ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် ခီဖျိသၢထံမုၢ်ဘှၢ်တခီဒီး အဝဲဒုဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးဒၣ်ဘၣ်န့ၣ်သုနီၤ. ဘၣ်ဒီးအဝဲမ့ၢ်ပှၤလၢအဆဲးဃံဒၣ်အဝဲ ဒ်သိးအဖံးအဃိန့ၣ် အဖံးအဃိန့ၣ်ဒုဒီး ဒ်သိးသၢထံမုၢ်ဘှၢ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲဒုတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ် ဘၣ်န့ၣ်လဲၤထီၣ်လဲၤလီၤဝဲဒၣ်ဟံၣ်ပူၤန့ၣ် ဆ့မံၤယုၢ်လီၤ တူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ် လဲၤမုၢ်နၤန့ၣ်လဲၤမုၢ်ဆါန့ၣ်လီၤနီၤ. ဖဲဘၣ်သးလဲၤဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒု အဝဲတူၢ်လိာ်ဝဲလီၤ. သနာ်က့မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိးသၢထံမုၢ်ဘှၢ် အမိၢ်တခီဒုဒီး အဝဲဒုတဘၣ်သးဘၣ်. တၢ်တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲထံၣ်ဘၣ်န့ၣ်ဒု အသးန့ၣ်လဲၤဝဲဒၣ်လၢ ဒ်သိး ဘၣ်အမိၢ်န့ၣ်သုနီၤ. အဝဲနီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လီၤဒုဒီး အဝဲဒု ထီဘိန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤဒု ဘၣ်သ့ၣ်ဒုကမ့ၢ်ဘၣ်လီၤနီၤ. ပှၢ်ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒု တုၤမ့ၢ်လၢအဒဲမုၣ်တထံၣ်ဘၣ်အဆၢကတီၢ်လီၤဒုဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ် ဖိသၣ်မုၣ်န့ၣ် အဝဲတဲဒၣ်ဖိသၣ်မုၣ်တဲဝဲ, လၢခံန့ၣ် နတဘၣ်ဟဲလီၤလၢသးဟံၣ်တဂ့ၤနီၤ. နမ့ၢ်ဟဲလၢသးဟံၣ်န့ၣ် ကကဲအီၤတၢ်ကီတၢ်ခဲတၢ်တံာ်တာ်တၢ်ဘျးကီၢ်တဲဝဲလၢ သးဟံၣ်ဖိဃီဖိသး ဒ်သိးသးဖိသးဒဲၣ်အဘၢၣ်စၢၤမးနီၤ. တဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲတဲဝဲဒၣ်ဘၣ်ဝံၤလီၤဒု မ့မ့ၢ်လၢ အဒဲမုၣ်န့ၣ်နီၤ. အဒဲမုၣ်အီၤဒုဒီး အဝဲဒုအနၢ်ဟူဝဲ, အဝဲဟဲက့ၤနၢ်ဟူလီၤဒု အဝဲတဲဒၣ်အမံၤပှၢ်န့ၣ်, တဲဒၣ်နတဲသးဒ်သိး သးပှၤတမုာ်ယါယါလဲၣ်နီၤ. နတကြၢးတဲသးပှၤတမုာ်ယါယါန့ၣ်ဘၣ်. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် သးပှၤတမုာ်န့ၣ် သးတူၢ်လိာ်သးအၢၣ်လီၤအဃိန့ၣ်ဒု အဝဲဟဲဝဲလီၤမးနီၤ. နတလိၣ်တဲသးတၢ်ဒ်န့ၣ်ဘၣ်နီၤ. ပှၢ်ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲ ဒီးမံၤပှၢ်ခံဂၤန့ၣ်ဒု တၢ်မံၤပှၢ်တဂၤန့ၣ် အဒဲမုၣ်မ့ၢ်တဲအီၤလီၤဒု အိၣ်ဃဲအံၤလီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဒီးဒု အမံၤပှၢ်တဂၤန့ၣ် မၤအၢမၤသီပာ်တၢ်ဒု ကအိၣ်ဖးစ့ဖီစ့လံမးနီၤ. ဒီးအဒဲမုၣ်မ့ၢ်တဲအီၤတဘျီလၢ်လၢ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲတတဲဃုာ်လီၤယဘၣ်နၤဧၢ. တၢ်တဘျီန့ၣ်ဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်တခီဒီး အဝဲလဲၤဆဲးဝဲဒၣ်ဒ်သိး သၢထံမုၢ်ဘှၢ်န့ၣ်သုနီၤ. လဲၤဆဲးလီၤဒု အဝဲဟးကွၢ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိး တၢ်ကိးပူၤဒ်သိးပှၤပာ်ဝဲဒၣ်သနးခါလီၢ်န့ၣ် ဒီးအဝဲကွၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် တၢ်အဝဲဆဲးဝဲဒၣ်အမိၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်သုနီၤ. ဘၣ်တဲလၢအမိၢ်လီၤ. တၢ်လၢအနီၢ်ဆံးခါဒုဒီး အဝဲကိးဝဲဒၣ်လၢအမိၢ်န့ၣ်နီၤ. ဒီးဖဲအဝဲဆဲးလီၤဒုဒီး အဝဲကွၢ်ဝဲဒၣ်လၢ ဒ်သိးတၢ်ပာ်တၢ်ဆဲးဃ့လီၢ်လီၤဒု အဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢနီၢ်ဆံးဆံးခါန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲဒိပာ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဂီၤလီၤအမိၢ်လီၤဒု အဝဲဟံးလီၤလီၤဒု အဝဲသံကွၢ်ဆိဝဲဒၣ်အမိၢ်န့ၣ် တဲဒၣ် သၢထံမုၢ်တဲဝဲ တၢ်တဂၤအံၤန့ၣ် မတၤတဂၤလဲၣ်နီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢသၢထံမုၢ်တခီဒီး အတၢ်တဲဝဲအီၤန့ၣ် တၢ်လၢတၢ်တဂၤအံၤန့ၣ်ဒုဒီး အကဲဒၣ် လၢညါခါန့ၣ်ဒု တဘျီခါသးဖိယ့ၢ်လီၤမးနီၤ. သနာ်က့တခီဒုဒီး သးသ့ၣ်ညါလၢတမ့ၢ်လၢသးဖိဘၣ်လီၤဒီး ဒီးအတၢ်စံၣ်လီၤလၢဟံၣ်ပူၤဒီး အတၢ်လဲၤက့ၤဖဲလၢသးတကျၢၢ်ဘၣ် တဲဝဲ, တဲဝဲဒၣ်တလိၣ်စးကွံစးကွီၢ်လီၤတဂ့ၤမၢ်နီၤ, တၢ်ဝံၤန့ၣ်ဝံၤလံတဲ သးတအဲၣ်ဒိးကနၣ်ဃုာ်အီၤယဘၣ်. တဘျီဒုဒီးအဝဲဟံးထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ် ဒ်သိးတၢ်ဂီၤတၢ်ဖှီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်လီၤဒုဒီး အဝဲက့ၤပာ်လီၤက့ၤဝဲန့ၣ် တဘျီဒုဒီးဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒုအိၣ်ဒီးဝဲဒၣ်န့ၣ်နီၤ, အိၣ်ဒီးဝဲဒၣ်ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်လီၤဒု ပှၢ်မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိးအကၠီသ့ၣ်နီၤ အကၠီထးသ့ၣ်န့ၣ်ဒုဒီး ပှၢ်ဝဲဒု တဘျီဒုအဝဲတၢ် ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒုဒီး အမိၢ်န့ၣ်ဒုဘၣ်သးန့ၢ်ဝဲအီၤလီၤ. ဒ်သိးပှၤကဲဝဲဒၣ် သဒ့ထီၣ်န့ၣ်သုနီၤ, ဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်ဒုဒီး အဝဲဘၣ်သးန့ၢ်ဝဲဒၣ်အဖိခွါထးတဂၤလီၤ. တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤယ့ၣ် တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်ဒီး အ company ဖးဒိၣ်ယ့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲဘၣ်သးန့ၢ်ဝဲတဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီးတၢ်န့ၣ်ဒု ဆၢကတီၢ်တၢ်တဲတၢ်ပိၢ်န့ၣ်သုနီၤ, ဒီးခီဖျိလၢအဝဲဘၣ်သးန့ၢ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိးအဖိခွါန့ၣ်, ဘၣ်သးန့ၢ်ဝဲဒၣ်အဖိခွါထးအဃိန့ၣ်ဒုဒီး ထးန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲတိဝဲဒၣ်လီၤ ဒ်သိးတၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်, တိဝဲဒၣ်တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်ဒုလၢအဝဲ အမိၢ်ဘၣ်သးန့ၢ်အီၤတဂၤန့ၣ်, သနာ်က့ဒီးတခီဒုဒီး တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်ထံၣ်ဒီးသးလီၤဒု အဝဲဒု မ့မ့ၢ်တၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲအဲၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် ထးနီၤ, မ့မ့ၢ်ထးတခီဒုဒီး အဝဲဒု တအဲၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ပိာ်မုၣ်ဘၣ်နီၤ, ပာ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိးဒ့မုၣ်လီၤ, အဲၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိးဒ့မုၣ်လီၤ. ဝဲအသးဝဲန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ် အဒ့မုၣ်လၢဘၣ်တဂၤန့ၣ်ထီဘိလီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး တၢ်တဘျီန့ၣ်ဒု အဝဲဒု တဲဝဲဒၣ် ဘၣ်န့ၣ်သုနီၤ, အဝဲတဲဝဲဒၣ်ဘၣ်ဝဲ အဝဲတဲဝဲဒၣ်တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤ ပာ်ဒ့မုၣ်ဝဲတဂၤန့ၣ်, အဝဲတဲဝဲဒၣ်န့ၣ် တဲဒၣ်အံၤဒုဒီး ခီဖျိန့ၣ် နမ့ၢ်ပှၤလၢလိာ်ဃုသ့ၣ်ညါတၢ်အဃိန့ၣ်ဒုဒီး မ့ၢ်သ့န့ၣ်ဒု လိာ်ဃုသ့ၣ်ညါကွၢ်န့ၣ် သးဒ့မုၣ်တဂၤမၢ်နီၤ, သးဒ့မုၣ်တဂၤန့ၣ်ဒုဒီး မ့ၢ်အဝဲဒု မူဒံးအသံဒံးန့ၣ်ဒု သးအဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါယ့ၣ်. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢ အဝဲတၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်တခီဒီး အဝဲတဲဒၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ကဲန့ၣ်တခီဒုဒီး တၢ်ကလိာ်ဃုသ့ၣ်ညါန့ၣ် နဒ့မုၣ်န့ၣ်ဒု နဒ့မုၣ်န့ၣ်အမံၤဒ်လဲၣ်နီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢထးန့ၣ်တခီဒီး အဝဲတဲဒၣ်န့ၣ် တၢ်လၢသးဒ့မုၣ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲဒုအမံၤလၢဘၣ်လီၤမၢ်နီၤ. သနာ်က့တခီဒု သးအဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ် မ့ၢ်အသံလံအအိၣ်ဒံးန့ၣ် သနာ်က့ကိးမုၢ်နံၤကိးဆၢကတီၢ်ဒဲးန့ၣ် သးသ့ၣ်နီၣ်ဘၣ်အီၤယ့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် လၢနီၢ်ဆံးဆံးခါန့ၣ် လံန့ၣ်နီၤ, အဝဲဒု ဒ်သိးအကစၢ်ဒ့မုၣ်အယ့ၢ်တဂၤန့ၣ်ဒု တကနၣ်ဃုာ်ဘၣ် တအဲၣ်ဝဲဘၣ် ခီဖျိလၢအတၢ်ကဲမလဲကၠီၤကျိၤအဃိန့ၣ်ဒု, မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်တခီဒုဒီး အဝဲဒု တမ့ၢ်အဒ့မုၣ်အယ့ၢ်ဘၣ် သနာ်က့ အဲၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိးဒ့မုၣ်ယ့ၢ်လီၤ. ခီဖျိလၢအတၢ်နၢ်ဒိနီၤ အတၢ်ဒိကနၣ်တၢ်က့ၤ ဒီးပှၤမ့ၢ်တဲဒၣ်လီၤန့ၣ် အတၢ်သ့ၣ်ညါအိၣ်က့ၤအဃိန့ၣ်ဒု ဖဲလီၤဒုဒီး ဒ်သိးအဝဲအဲၣ်ဝဲဒၣ်ဒိမၢ်နီၤ, တုၤဒၣ်လဲာ်လၢအဝဲအတၢ်နီၢ်ဒိထီၣ်ဝဲဒၣ်လဲာ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲဒု သ့ၣ်နီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် အဝဲဒ့မုၣ်ဘၣ်ထီဘိလီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအဒ့မုၣ်ဒါတဂၤန့ၣ်တခီဒုဒီး တၢ်အဒ့မုၣ်အယ့ၢ်လီၤတၢ်တဂၤန့ၣ်ဒု အဝဲတသ့ၣ်နီၣ်ဝဲဘၣ်နီၤ, တသ့ၣ်နီၣ်ဝဲက့ၤဘၣ် ဒ်သိးတအဲၣ်ဝဲဒိၣ်ဒိၣ်က့ၤဘၣ်မၢ်, ခီဖျိလၢအတၢ်န့ၣ်ဒု ကဲမလဲကၠီၤမလဲအဃိန့ၣ်နီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး တၢ်န့ၣ်ဒု တၢ်တဘျီန့ၣ်ဒု မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိးပှၤလိာ်ဃုသ့ၣ်ညါတၢ်ဖိလၢပှၤဘၣ်သးန့ၢ်အီၤလီၤ အီၤတဂၤန့ၣ်သုနီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒု အဝဲလိာ်ဃုသ့ၣ်ညါဝဲဒီးပှၤအံၤလီၤ လိာ်ဃုသ့ၣ်ညါ လိာ်ဃုသ့ၣ်ညါလီၤဒု အတၢ်န့ၣ်ဒုဒီး ဒ်သိးတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ်ဒု သ့ၣ်ညါဝဲတဝံၣ်တဝါန့ၣ်သု. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်တဝံၣ်တဝါလီၤဒုဒီး အဝဲဒု တၢ်တဘျီန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲဒု ဒ်သိးကလဲၤဝဲဒၣ်လၢထးအိၣ်န့ၣ် ကလဲၤတဲပၠးန့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ် လဲၤကၠီၤလံာ်ဖိလဲၣ်ဖိန့ၣ်, သနာ်က့တခီဒုဒီး ဖဲအဝဲလဲၤဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒု မ့မ့ၢ်လၢလၢထး အဒ့မုၣ်ဒါတခီဒုဒီး အဝဲဒုထံၣ်ဝဲဒၣ် လၢဒ်သိးတၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်သုနီၤ, တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤဘၣ်သးလီၤကၠီတဂၤန့ၣ်ဒု ကဟဲထံၣ်လိာ်သးကၠီအဃိန့ၣ် အဝဲသံကွၢ်ဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤဆိနၤဧၢ, သံကွၢ်ဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤဆိလီၤဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒုတၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ်တဲပၠးန့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်ဒ်သိး ယိယိတီတီန့ၣ်သုနီၤ, တကးဒံးဘၣ် အတၢ်ဟ့ၣ်ဒုအီၤလီၤ လံာ်ဖိလဲၣ်ဖိ တၢ်မၢက့ၤဟ့ၣ်ဒုဝဲဒၣ်လၢအကၠီန့ၣ်, သနာ်က့တခီဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢ တၢ်လၢဒါတဂၤန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲမ့ၢ်ပှၤလၢအသူၣ်က့ၣ်သးကါ ပှၤလၢအသူၣ်ကါသးကါလီၤဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲတက့ၤဟ့ၣ်ဝဲဒၣ်လံာ်လဲၣ် လၢတၢ်မၤနီၣ်မၤဃါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဆူအကၠီအိၣ်က့ၤဘၣ်, ဒီးတၢ်တက့ၤဟ့ၣ်အီၤဆူအကၠီအိၣ်ဘၣ်တကးဒံးဘၣ်န့ၣ်ဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢထးတခီဒု အဝဲဒု ကိးမုၢ်နံၤဒဲးဃၣ်ဃၣ်န့ၣ်ဒုဒီး ဒ်သိးအဝဲ စဲးသွဲးဝဲ ဆဲးကျိးဝဲဒၣ်လီၤ တၢ်ပိာ်မုၣ်ဒုလၢအဝဲ မၢဝဲဒၣ်ဒ်သိးတၢ်လိာ်ဃုသ့ၣ်ညါလိာ်ဃုလံာ်လဲၢ်တၢ်တဂၤန့ၣ်သုနီၤ, ဒီးတၢ်တဘျီန့ၣ် အဝဲဆဲးကျိးလီၤဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်တခီဒီး အတၢ်တဲဝဲအီၤန့ၣ်, ဒီးလံာ်လဲၢ်စရီပတီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒု ယဟ့ၣ်ဒုလီၤနဒ့မုၣ်လၢမၢ်, ယမၢနဒ့မုၣ်က့ၤဟ့ၣ်နၤနီၤ, ပှၢ်ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒု သးပှံၢ်ထီၣ်တၢ်န့ၣ် သးပှံၢ်ထီၣ်လီၤဒီး အဝဲတထံၣ်ဝဲဒၣ်အဒ့မုၣ်ဘၣ် ကိးဒ့မုၣ်ဖိဒီး အတၢ်န့ၣ်ဒု ဆဲးကျိးဝဲတန့ၢ်ယံၢ်ဘၣ်နီၤ, တဘျီန့ၣ်ဒီး အဝဲသးဒိၣ်ထီၣ်သးပှံၢ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်အဒ့မုၣ်န့ၣ်, သးပှံၢ်ထီၣ်ဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒု ဒ်သိးသးတမုာ်ဘၣ်နီၤ, သးတမုာ်ဘၣ်သနာ်က့တခီဒု မၤဝဲတဘၣ်ဘၣ်, တုၤမ့ၢ်လၢမုၢ်ဟါလီၤဒု ဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢအဒ့မုၣ်အီၤဒု ဒ်သိးသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤဖးအါလံမၢ်, ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် တၢ်လၢ အဒ့မုၣ်သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒု ကဲဝဲဒၣ် မ့ၢ်အနီၢ်ကီၢ်အလီၤတံၢ်ဧါန့ၣ်ဒုး လီၤဂီၢ်န့ၣ်ဒုး တသ့ၣ်ညါဘၣ်. သနာ်က့တခီဒီး အဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲကွၢ်လီၤဝဲလီၤဒီး အဝဲဖးဘၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်ဒုးနီၤ လၢညါခါန့ၣ်ဒုး ကဲဒၣ်တၢ်လၢဘၣ်တဂၤန့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲဒုးတုၤမ့ၢ်လၢအဝဲ တသံဘၣ်မ့ၢ်နီၤ အဝဲစံၣ်လီၤလၢအဟံၣ်ပူၤလီၤဒုး ဒ်သိးအဝဲလဲၤအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢပှၤဘၣ်ကီဘၣ်ခဲ ဒ်သိးပှၤကွၢ်ဖိသၣ်အလီၢ်န့ၣ်သုနီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုးဒီး တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲသ့ၣ်မနုၤဒီးဒုး အဝဲပှၤမၤနီၣ်ဃာ်လၢကၠီနၤ ဒီးမ့မ့ၢ်လၢထးတခီဒီး တၢ်တဟါန့ၣ်ဒီး အဝဲဟဲက့ၤဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်လီၤဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ်အပုၢ်မုၣ်ဒါန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ဒါတဲဝဲ ဒ်သိးလဲၤလၢပရၢစရီပတီၢ်လၢန့ၣ်တဲဝဲ မတၤတဂၤ မၢန့ၣ်သ့ပာ်န့ၣ်ဟံးပာ်လဲၣ်တဲဝဲ တၢ်န့ၣ်ပှၤ ဒ်သိး သးမၢပှၤဃုလ့ၣ်လၤဃုသ့ၣ်ညါန့ၣ် သးဒ့မုၣ်အဂီၢ်လီၤဒုး သးကဃုလၢသးကစၢ်အဂီၢ်မ့ၢ်နီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢဒ်သိး မ့မ့ၢ်လၢအဒ့မုၣ်ဒါတခီဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် တသ့ၣ်ညါဘၣ်တဲဝဲ တၢ်လၢဒါန့ၣ် တၢ်လၢဘၣ်န့ၣ်တဲဝဲ အတၢ်သံဖးယံာ်လၢနတသ့ၣ်ညါအီၤတဲ နဟးဃုလ့ၣ်လၤဃုသ့ၣ်ညါမနုၤလဲၣ်တဲဝဲ နၤန့ၣ်နခိၣ်နူာ်တအိၣ်ဘၣ်ဃီ အဝဲတဲဝဲဆါဆါဘျါဘျါနီၤ. သနာ်က့တခီဒီးတၢ်လၢ ဒ်သိးအကၠီတခီဒုးဒီး အဝဲသးပှၢ်တၢ်လီၤ အဝဲကၠီ အကၠီန့ၣ်တဲဒၣ် တၢ်လၢတၢ်ဂ့ၢ်န့ၣ် တဘၣ်ဆဲးလီၤနၤဘၣ်န့ၣ် လၢခံန့ၣ် တလိၣ်ဖီၣ်စုဖီၣ်စိးနီတမံၤမံၤတဂ့ၤနီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် တၢ်ဂ့ၢ်ဝဲန့ၣ် ယဃုမ့ၢ်နီၤ တမ့ၢ်နဃုဘၣ် အဃိန့ၣ် တဘၣ်ဆဲးနၤဘၣ်. တၢ်လၢ ဒ်သိး ဘၣ်န့ၣ်ဒုး သံမ့ၢ်ဂ့ၤ မူမ့ၢ်ဂ့ၤနီၤ သးမူသးဒါလၢသးကဘၣ်ဟးဃုအီၤလီၤ. အဃိန့ၣ် သးဟဲက့ၤလၢပှၤထံဂၤကီၢ်ဂၤအဃိန့ၣ် သးဟဲက့ၤန့ၣ် သးကဟးဃုသးဒ့မုၣ်အဂီၢ်လီၤနီၤ. ပှၢ်ဖဲလီၤဒုး အဒ့မုၣ်န့ၣ် သးကိၢ်ထီၣ်သးပှံၢ်ထီၣ်ဒၣ်န့ၣ် လၢနကစၢ်ဒ့မုၣ်အယံၤအီၤဒုး ဒ်သိး နတအဲၣ်ဘၣ် နတခုစဲးဘၣ်မ့ၢ်နီၤ. မ့မ့ၢ်လၢတမ့ၢ်နကစၢ်ဒ့မုၣ်အယံၤဘၣ် နဘၣ်အဲၣ် နဘၣ်ခုစဲး နဘၣ်ဃုမးတဘၢဘၢညါ အဘၣ်မနုၤလဲၣ်. ဖဲလီၤဒုး အဒ့မုၣ်န့ၣ် သံကွၢ်လီၤဒီး အဝဲတဲဒၣ် နၤန့ၣ် နမ့ၢ်ယဒ့မုၣ်သနာ်က့န့ၣ် နကဲမနုၤကဲမနုၤကၠီၤကျီ ဒ်သိးတဘၣ်ယတၢ်သိၣ်တၢ်သီဘၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဝဲတစဲးဝဲဘၣ်. ဘျီဒုး ဖဲလီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိးအဒ့မုၣ်ဒါတခီန့ၣ် ဒ်သိးဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ် ဒ်သိးပှၤကအဲၣ်ဖိအီၤန့ၣ်သု တဘျီဒုးဒီး အဝဲသးပှံၢ်ထီၣ်ဒီးတၢ်လီၤဒုး အဝဲကွၢ်ဝဲဒၣ်ကၠီထးမဲာ်လီၤဒုး တဲဒၣ်ထါ တဲဝဲ မ့မ့ၢ်ဒ်န့ၣ်မ့ၢ်နီၤ တၢ်လၢဘၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်ဝဲဒၣ်နပုၢ်မုၣ်အယံၤဘၣ်နီၤ. ကဲဒၣ် ပမိၢ်ပပၢ်န့ၣ် ဟံးကွၢ်အီၤထဲတကၠိၢ်တလီၢ်လီၤတဲ. နမ့ၢ်တနာ်ဘၣ်န့ၣ်တဲ နလဲၤသံကွၢ်ပၠးန့ၢ်ပပၢ်မ့ၢ်နီၤ. ဒီးပၢ်န့ၣ်ကစံးဆၢဒ်လဲၣ်နီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုးဒီး အဝဲသးပှံၢ်ထီၣ်ယံာ်လီၤနၤ တၢ်လၢထါန့ၣ် အဝဲတဲ နတလိၣ်တဲဘၣ်တဲဝဲ နတလိၣ်ဟဲတဲသးနၢ်ပူၤတဂ့ၤတဲဝဲ. ပှၢ်ဖဲလီၤဒုး အဝဲကိးဃာ်ပုၢ်မုၣ်လီၤဒုး အဝဲလဲၤဝဲဒၣ်လၢအပၢ်အိၣ်တဘျီဃီယံာ်လီၤနၤ. လဲၤဝဲဒၣ်လၢအပၢ်အိၣ်လီၤဒုး အဝဲလဲၤသံကွၢ်ဒၣ်ပၢ်, ပၢ်တဲဝဲ တၢ်လၢအဘၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်နဖိအယံၤဘၣ်ဟီဧါဒဲး. ဒီးဖဲလီၤဒုး အဝဲသံကွၢ်ဝဲအထံၣ်အထံၣ်လီၤဒုး အပၢ်တခီဒီး အတၢ်တဲဝဲန့ၣ်, တၢ်လၢဘၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်ယဖိအယံၤဘၣ်နီၤ. ကဲဒၣ်အဝဲ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ယဟံးကွၢ်တကၠိၢ်တလီၢ်လီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲစံၣ်လီၤက့ၤလၢဟံၣ်ပူၤလၢမ့ၢ်နီၤ. ပှၢ်ဖဲလီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်အကၠီန့ၣ် အသးပှံၢ်ထီၣ် မ့မ့ၢ်ထါန့ၣ် သးပှံၢ်ထီၣ်တဘျီဃီ, တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲသးပှံၢ်ထီၣ်တဘျီဃီဘျီဒီး အဝဲစံၣ်လီၤဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်ပူၤ အဝဲ ဒ်သိး တထံၣ်အတၢ်နီတမံၤမံၤမး အဝဲသူၣ်ခံးထီၣ်သးခံးထီၣ်မဲာ်ခံးထီၣ် အဝဲသးပှံၢ်ထီၣ်ဒိၣ်တလၢန့ၣ်, တဘျီဒုးဒီး အဝဲဝီထီၣ်ကါထီၣ်ဒုး ဖဲကလဲၤတဲလိၤလိၤလီၤ. အဝဲပာ်လီၤသးလၢ ဒ်သိးအဒ့မုၣ်တထံၣ်ဒီး ဒ့မုၣ်ဘၣ်အီၤမ့ၢ်နီၤ, တကးဒံးဘၣ်န့ၣ်ဒုး ဘၣ်န့ၣ်ဒုး အဝဲနၢ်ဟူဘၣ်လၢပှၤတဲအီၤ အပၢ်တဲအီၤလၢတမ့ၢ်အဖိယံၤဘၣ်လီၤဒီး အဝဲသးပှံၢ်တၢ်ဒိၣ်ထီၣ်က့ၤမ့ၢ်နီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုး အဝဲဝီကါထံၣ်ဒုး ဒ်သိးကါန့ၣ် လဲၤဘျၢၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကပၤလီၤဒီး အဝဲတဘၣ်ဒိဒိဒိယံၤဘၣ်, ဘၣ်ဒိဝဲဒၣ်တစဲးဖိလီၤဒုး ဖဲဆၢကတီၢ်လီၤဒုး ပှၤဆဲးကျိးဝဲဒၣ်အမိၢ်အပၢ်န့ၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်အပၢ်န့ၣ် တၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤတအိၣ်နီတစဲးစဲးဘၣ်. သနာ်က့မ့မ့ၢ်အမိၢ်ဒီးအဖံတခီဒုး အဝဲဒုး ဂုာ်ကျဲးစၢးလဲၤဃုဝဲဒၣ် ဒ်သိးအလံၤန့ၣ်သုနီၤ, မ့ၢ်အလံၤအီၤဒုး ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဖးဒိၣ်ညါ တဘျီဒုးဒီး အဝဲလဲၤဝဲဒၣ်န့ၣ်, အဝဲလဲၤလီၤဒုးဒီး ပှၤထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ဒ်သိးပှၤဘၣ်နးဒိၣ်ဒိၣ်ကျံၤကျံၤတဂၤနၤဧၢ, ဒ်သိးပှၤဆီၣ်လီၤဘူးလၢတၢ်သံလီၢ်လံၤအသိး, ဒီးဖဲလီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢလီၤ အမိၢ်ဒီးအဖံတခီဒုးကွၢ်လီၤန့ၣ် ဃီၣ်လဲၤကိးဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢအလံၤန့ၣ်, တဘျီန့ၣ်ဒီး ဖဲလီၤဒုးအလံၤန့ၣ် ဆ့ၣ်နီၤအိၣ်လၢတၢ်ကပၤလီၤဒီး အဝဲကိးဃးထီၣ်ဒီးဝဲဒၣ်အမိၢ်အပၢ်န့ၣ်, ယအိၣ်လၢယဲၢ်တဲဝဲ သုဟီၣ်မၤမနုၤလဲၣ်တဲ, ယတသံဒံးဘၣ်, ပှၢ်အဝဲသးပှံၢ်လီၤဒုး, ပှၢ်ဖဲလီၤဒုးဒီး အမိၢ်ဒီးအဖံလဲၤဃီလီၤဒီး အမိၢ်အဖံသံကွၢ်ဝဲအီၤန့ၣ်နီၤ, ဒီးနဘၣ်မံၤမံၤဧါနီၤ, နဘၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်မုၢ်မုၢ်ဧါ, အသးတဘၣ်နီတမံၤမံၤဧါဒဲး, တလိၣ်ဟဲကးဘူးသးနီတဂၤဂၤတဂ့ၤတဲဝဲ, ဘျီဒီးဖဲလီၤဒုးဒီး ပှၢ်အဝဲဝါက့ၤဝါက့ၤဒၣ်အမိၢ်ဒီးအဖံခံဂၤလီၤဒီး အမိၢ်အဖံခံဂၤန့ၣ် တယာ်သးဘၣ်ဘၣ်လီၤဒုးဒီး အဝဲက့ၤဝဲဒၣ်န့ၣ်က့န့ၣ်, တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲက့ၤတဘျီဒုး မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိး တၢ်ပိာ်မုၣ်လၢအမိၢ်ဘၣ်သးတ့ၢ်န့ၢ်အီၤတဂၤန့ၣ်သုနီၤ, ဒီးဖဲလီၤဒုးဒီး အဝဲလဲၤဝဲဒၣ်လၢအအိၣ်န့ၣ်, လဲၤဝဲလီၤဒုးဒီး အဝဲလဲၤကိးဝဲဒၣ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲလဲၤကိးဒၣ်ထါ တဲဝဲ သးကတဲနၤတၢ်တမံၤ တဲဝဲ, တၢ်လၢနပုၢ်မုၣ်လၢအလီၤမၢ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်တဂၤန့ၣ်ဒုဒီး ဒ်သိးသးဟးဃုလ့ၣ်လၤ သးဟးဃုစိၤစါန့ၢ်နၤန့ၣ်မၢ်နီၤ. ဒီးအဝဲဒုးလၢညါခါန့ၣ်ဒုး အဝဲနီၢ်ဆံးဆံးခါန့ၣ် အဝဲဟဲအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢပှၤ ဖိၣ်ဃဲ ဒ်သိးဖိၣ်ဃဲအဟံၣ်န့ၣ်မၢ်နီၤ, ဖိၣ်ဃဲဘီဒီးဖိၣ်ဃဲဟံၣ်န့ၣ်, ဒီးဖဲန့ၣ်လီၤဒုဒီး နလဲၤဃုဝဲမၢ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်လီၤဒုဒီး အတၢ်န့ၣ်ဒုး တၢ်န့ၣ်ဒုးသ့လီၤက့ၤလီၤ. တချုးလၢအဝဲလဲၤဃုဝဲဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢအပၢ်ဒီးပုၢ်မုၣ်န့ၣ် တဘၣ်ဒီးသ့ၣ်ညါဆိပာ်ဝဲဒၣ်လၢညါဒီး အဝဲလဲၤဝဲဒၣ်ဃုာ်လီၤက့ၤလီၤ. လဲၤသနာ်က့န့ၣ် ပှၤလံၣ်အီၣ်လီအီၤနီၤ, ပှၤလံၣ်အီၣ်လီအီၤလီၤဒု ဒ်သိးဘီဒီးခိၣ်ဂၤန့ၣ် အတၢ်လံၣ်အီၤမၢ်နီၤ. အတၢ်တဲအီၤလၢဒု ဒ်သိးပှၤမံၤဝဲဝဲတသ့ၣ်ညါဘၣ် ဖိသၣ်မုၣ်ဂီၤယါတထံၣ်ဘၣ်မၢ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်လီၤဒုဒီး အဝဲသ့ၣ်သၢထံဖုပှၢ်ဒီး ဒ်သိးအဖိမုၣ်န့ၣ်ဒု လဲၤဃုလ့ၣ်လၤဝဲဝဲဝံၤလီၤဒု အဝဲဟဲက့ၤဝဲလီၤ. တၢ် ဒ်သိးပှၤတဲအီၤလၢပှၤတထံၣ်ဘၣ်ဒီး ပှၤတသ့ၣ်ညါဘၣ်လီၤဒု. ဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်တခီဒုဒီး အဝဲဒု တၢ်လၢနီၢ်ဆံးဆံးခါဒု ဒ်သိး အဝဲဒိၣ်ထီၣ်ဝဲဖဲတၢ်လီၢ်တတီၤလီၤဒု ဆိကမိၣ်ဝဲဒု ကက့ၤ ပှ့ၤဒုးအီၣ်ဒုးအီဝဲဒၣ်ပှၤဖိသၣ်လၢခံလၢခံန့ၣ်သုနီၤ, တၢ်အီၣ်တၢ်အီန့ၣ်. တဘျီဒုဒီး အဝဲက့ၤန့ၣ် ဖဲအဝဲက့ၤဆၢကတီၢ်လီၤဒုဒီး တၢ်န့ၣ်ဒု တဲစဲးလိာ်သးလီၤ ထံၣ်လိာ်သး ဒီးသၢထံဖုပှၢ်ယ့နီၤ. သနာ်က့ အဝဲထံၣ်ဆိလီၤဒုဒီး အဝဲစံၣ်ခိသူၣ်ဝဲဒၣ်ချုးက့ၤလီၤနီၤ. တုၤမ့ၢ်အဝဲထံၣ်ဆိစံၣ်ခိသူၣ်ဝဲဒၣ်ချုးတဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး သၢထံဖုပှၢ်န့ၣ်ဒုဒီး ဒ်သိး အဝဲကွၢ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိး အထံၣ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်န့ၣ်သုနီၤ. သနာ်က့တခီဒု ခီဖျိလၢအဖိမုၣ်တခီဒု အတၢ်တဲဝဲအီၤန့ၣ် အတၢ်တဲအီၤ ပၢ်ဧၢတဲ ဒ်သိးနတလိၣ်စ့ၢ်ဝဲစါဘၣ်မၢ်နီၤ, ပှၤတဲဝဲလၢတအိၣ်ဘၣ်လီၤဒု အမ့ၢ်အတအိၣ်ဘၣ်လီၤအသးတဲ က့ၤထီၣ်လၢကါပူၤန့ၣ်. တဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒု အဝဲက့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲက့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢအကါပူၤတဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒု အဝဲသးတမံတဘၣ်နီၤ. တုၤမ့ၢ်အဝဲက့ၤတလၢလီၤဒု မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်န့ၣ်ဒု အဝဲလဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢဘီဒီခိၣ်အအိၣ်လီၤဒု မ့မ့ၢ်လၢဘီဒီခိၣ်တခီဒုဒီး အဝဲဒုတဲဝဲဒၣ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲတဲဒၣ်ဘၣ်န့ၣ် တဲဒၣ်ဘၣ်တဲဝဲ တၢ်ဘၣ်လီၤဘီဒီခိၣ်အီၤဒု ကဲဒၣ်လၢနီၢ်ဆံးဆံးခါ ဒ်သိးအဝဲလဲၤလီၤဃ့ၢ်ဖဲဘီဒီမဲာ်ညါန့ၣ်ဒုဒီး ဒ်သိးဘီဒီခိၣ်န့ၣ်ဒု အတၢ်ဟံးကွၢ်ဒ်သိး အတၢ် ကိးကွၢ်က့ၤအီၤ ဒ်သိးတၢ်ကဟုကယာ်က့ၤအီၤန့ၣ်သုနီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒု တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ်ဒု အဝဲဒု အဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါဝဲက့ၤ ဒီးဖိသၣ်မုၣ်န့ၣ်ဒု ဟဲလီၤဃ့ၢ်ဒု မ့ၢ်တၢ်ဂ့ၢ်ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ် သနာ်က့န့ၣ် တၢ်လၢဘၣ်တခီတၢ်တဲဝဲအီၤန့ၣ်နီၤ အတၢ်ကိးလၢပၢ်လီၤ အတၢ်တဲအီၤပၢ် အံၤဒုဒီး ပှၤမ့ၢ်ဟဲသံကွၢ်ယၤတဂၤတဂၤန့ၣ်ဒု နတလိၣ်တဲအီၤလၢနသ့ၣ်ညါယၤတဂ့ၤနီၤ. တဘျီန့ၣ်ဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ဘၣ်တဲဝဲ တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤလၢညါန့ၣ် တၢ်ကဲထီၣ်သးနၤမနုၤဒုလဲၣ် နတဲပၠးန့ၢ်သးမ့ၢ်စ့တထံၣ်တဲဝဲ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်တခီဒုဒ်သိးဒီး အပၢ်ဘီဒီခိၣ်တဂၤန့ၣ် တသးထီၣ်သးဟ့အီၤဘၣ်လီၤဒုဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ်တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီန့ၣ်သုနီၤ အဝဲတဲဒၣ်ပၢ်ဧၢတဲဝဲ သးကတဲနၤ သးတဲနၤတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီလီၤမၢ်နီၤ ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် တၢ်လၢပှၤဟဲသံကွၢ်သးဒီဖိပၢ်ခံဂၤန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲလၢညါခါန့ၣ်ဒု အဝဲမ့ၢ်ဝဲပှၤသၢထံဖးဒိၣ်လီၤနီၤ သၢထံဖးဒိၣ်လီၤ သနာ်က့တခီဒီး တၢ်နီၢ်ဆံးဆံးခါန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲဒု အကွၢ်ဘၣ်သးတကၠိၢ်တလီၢ်က့ တုၤမ့ၢ်လၢခံလီၤဒုဒီး ဒ်သိး အဝဲတဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးသးဘၣ်လီၤဒုဒီး အဝဲဝီစံၣ်လီၤက့ၤသးလၢဟံၣ်ပူၤနီၤ အဃိန့ၣ်ဒီး သးစံၣ်လီၤသးဟးဃုအိၣ်က့ၤအိၣ်ဂ့ၤတဘၣ်နီတကၠိၢ်ကၠိၢ်ဘၣ်လီၤဒု ဒ်သိးသးတအီၣ်ဘၣ်အီဘၣ်ဘၣ်တုၤဒၣ်လဲာ် သးဟဲတုၤဝဲဒၣ်လၢဘီဒီမဲာ်ညါန့ၣ်သုနီၤ သးလီၤဃံၢ်သးပ့ၤနီၣ်က့ၤသးသး ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲတဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ် လၢတဲဝဲဒၣ်ကတၢၢ်ဒီး မ့မ့ၢ်လၢအကၠီထးတခီဒီး တၢ်အဝဲသ့ၣ်ညါတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤလီၤဒီး အဝဲဟဲက့ၣ်လူၤဝဲတဘျီဃီလီၤ အဒဲမုၣ်ဘၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဘီဒီ လၢညါတၢ်လီၢ်တတီၤန့ၣ် ဒီးအဝဲဟဲက့ၣ်အိးထီၣ်ကြဲတဘျီဃီဒီး အဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢဒ်သိး ဘၣ်န့ၣ်သုနီၤ သနာ်က့ဟီဒုဒီး အဝဲဆိကမိၣ်ထီၣ်သးအံၤအံၤ တၢ်အံၤဒုဒီး တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤဒီး ကဲဒၣ်ယဒ့မုၣ်လီၤသုနီၤ အဝဲဆိကမိၣ်သနာ်က့ခီဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢဒ်သိးထးတခီဒီး အဝဲလဲၤတုၤလီၤဒီး အဝဲသံကွၢ်ဝဲဒၣ် ဘီဒီခိၣ်န့ၣ် အဝဲတဲဒၣ် ဖါတံၢ်တဲဝဲ မ့ၢ်ကဲန့ၣ်တခီဒုဒီး လၢသးဒ့မုၣ်နီၢ်ဆံးဆံးခါန့ၣ်ဒု ဒဲကဲဒၣ် အတၢ်ဟဲအိၣ်ဖဲဖဲမၢ်နီၤ အဝဲမံၤလၢအဘၣ်န့ၣ်တဲ ခဲကါန့ၣ် အတၢ်အိၣ်ဖဲဖဲလဲၣ်နီၤ ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိးဘီဒီခိၣ်တဂၤန့ၣ်ခီဒီး အတၢ်တဲဝဲန့ၣ် အၢ ယတသ့ၣ်ညါဘၣ်မၢ်နီၤ ဒ့မုၣ်န့ၣ် ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး အတၢ်တဲအီၤန့ၣ် မ့ၢ်တနာ်ဘၣ် နဟးဃုကွၢ်ကွၢ်တၢ်ဂီၤမၢ် ဒီးဖဲလီၤဒု အဝဲလူၤဃုကွၢ်လီၤဒု အတၢ်န့ၣ်ဒု ကဲက့ၤနီၤ တထံၣ်ဝဲယဘၣ် သနာ်က့တခီဒု တဘျီန့ၣ်ဒု အသးန့ၣ်အိၣ်တမျိုးလံ အသးန့ၣ်အိၣ်တမျိုးန့ၣ် ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် အဝဲလဲၤနုာ်လီၤဝဲ အဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ် ဒ်သိးဘၣ်န့ၣ်သုနီၤ အဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်လီၤဒု သနာ်က့ဘၣ်အီၤဒု အဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢအမံၤလၢအဂၤတဖျၢၣ်ဒီး တသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢ ဘၣ်ဘၣ်နီၤ ဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒုဒီး အဝဲကွၢ်ဃီၤဒၣ်ဘၣ်န့ၣ် အဝဲတဲဒၣ်နဟဲမၤမနုၤန့ၣ်နီၤ မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်တခီဒု အဝဲဒု မၤတဲဝဲဒၣ်တဘၣ်နီတမံၤမံၤ တဲတဘၣ်ဘၣ်လီၤဒီး အဝဲတၢ်တဲဝဲန့ၣ် ဒီးယဟဲဟးလၢယပၢ်အိၣ်မၢ် ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိးဘီဒီခိၣ်အီၤဒု အတၢ်ဒ်သိးမၤစၢၤအီၤယ့ၢ်မးနီၤ, အတၢ်မၤစၢၤလီၤ အတၢ်တဲဝဲအီၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ထါန့ၣ် အၢ တဲဒၣ်ဖိဒိၣ်ခွါဒီး အကဲဒၣ်တၢ်တဂၤန့ၣ် ကဲယဖိမုၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢ ထါတခီဒီး အဝဲလီၤကမၢကမၣ်နီၤ, ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် တၢ်လၢ ဒ်သိးဘၣ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲလဲၤမၤတၢ်န့ၢ်ပှဲၤသီပှဲၤအံၤန့ၣ်ဒု တနၢ်ဟူဝဲဒၣ်အဆွေမျိုးအိၣ် အမိၢ်ပၢ်အိၣ်နီတဘျီဘျီဘၣ်. သနာ်က့ခါခါမးဒီး အပၢ်ဟဲဖျိးဒီး အဝဲဆိကမိၣ်အကိး သနာ်က့တတဲအါက့ၢ်ဘၣ်နီၤ. တတဲဘၣ်လီၤဒီး အဝဲတဲ အၢ တဲ မ့ၢ်ယဲသုဒီဖိပၢ်တဲအိၣ်သကိးယါနီၤ, သးကက့ၤလီၤ, သးဃုသးဒ့မုၣ်တဘၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ်ဒု သးမၤတဘၣ်က့ၢ်ဘၣ်နီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲက့ၤဝဲဒၣ်န့ၣ် ပှၢ်အဝဲက့ၤညါက့ၤ အဝဲက့ၤသးသူၣ်တမုာ်သးတမုာ် သးသူၣ်ဒိၣ်သးဖျိးလီၤနီၤ. တဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒုက့ၤဝဲဒၣ်လၢ ဒ်သိးအငါဝဲဒၣ်တၢ်ခါလီၤတကိးခွါန့ၣ်သု က့ၤလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်အဝဲဒု ဆ့ၣ်နီၤမိၢ်တၢ်ဃဲဃဲ မ့မ့ၢ်အတကိးခွါတခီဒီး အဝဲဒုဒ်သိးဟးဟဲက့ၤလီၤဒု အဝဲတၢ်တဲဝဲန့ၣ် တၢ်တဲတကိးခွါထါ နဘၣ်မနုၤလဲၣ်နီၤ, အၢ တဲဝဲဒၣ် တၢ်သးလီၤဘှံးလီၤဘှါ သးလီၤဘှံးလီၤဘှါဒီတဂၤ သးလီၤကရူၢ်လီၤကရၢဒီတဂၤလံ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် တၢ်လီၢ်လၢသးဒ့မုၣ်လဲၤအိၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်တတီၤန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ, ဒ်သိးလၢဘီဒီဖိၣ်ဃဲဘီဒီတတီၤန့ၣ် သနာ်က့တခီဒီး ပှၤဟဲတဲဒၣ်န့ၣ် နီၢ်ကီၢ်ကၠၢ်လီၤနီၤ. သနာ်က့တခီဒီး သးလဲၤန့ၣ်ဒု သးတထံၣ်ဝဲပှၤကညီနီတဂၤဘၣ်, သးထံၣ်ဝဲလီၤတိၢ်လီၤဆီဝဲဒၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိးတၢ်ပိာ်မုၣ်လၢသးမၤတၢ်တပူၤဃီလီၤတဂၤန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. သနာ်က့တခီဒုဒီး နၤဒုတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤလၢနကသ့ၣ်ညါလီၤ. နမ့ၢ်သ့ၣ်ညါန့ၣ် တဲဖျါသးမ့ၢ်နီၤ. သနာ်က့နမ့ၢ်တတဲဖျါဘၣ်ဒုလၢ လီၢ်ခံကတၢၢ်သးမ့ၢ်သ့ၣ်ညါဒု နၤဒု နတမ့ၢ်ယသကိးဘၣ်, ယကသးဟ့နၤဖးဒိၣ်လီၤမ့ၢ်နီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢတကိးခွါတဂၤန့ၣ်တခီဒု အတၢ်တတဲ အတဲကၢဘၣ် အတၢ်တဲမုာ်က့ၤဝဲသးန့ၣ် နတလိၣ်ဆိကမိၣ်လီၤဘၣ်မ့ၢ်နီၤ. တၢ်လၢဘၣ်တခီဒုဒီး အဝဲဒု ဒ်သိးအသံအလံာ် အစရီသ့ၣ်မနုၤန့ၣ် အိၣ်လံအဃိန့ၣ် နတလိၣ်ဃုပှံာ်လီၤနသးဘၣ်. မ့ၢ်သနာ်က့တခီဒု မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိးတၢ်ပိာ်ခွါတဂၤန့ၣ်တခီဒု အဝဲသ့ၣ်ညါဝဲ ဘၣ်န့ၣ်အဂ့ၢ်အကျိၤခဲလၢာ်နီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် အဝဲတအဲၣ်ဒိးတဲဖျါဘၣ်န့ၣ် ခီဖျိလၢအဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ် အပၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ ဒီးဘၣ်အမိၢ်ပၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤနီၤ မ့ၢ်မတၤတဂၤမၤသ့လဲၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်လိာ်ဃုသ့ၣ်ညါက့ၤဝဲဒၣ်ကယီကယီယါ ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်. သနာ်က့အီၤဒီး အဝဲမ့ၢ်တဲဖျါဘၣ်ဖုးဝဲဒၣ်အတကိးခွါထါအံၤဒုဒီး ခဲကတကိးခွါထါန့ၣ်ဒု ကက့ၤတဲပၠးန့ၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် ဒ်သိးအပၢ်သ့ၣ်အမိၢ်သ့ၣ်န့ၣ်သု, တၢ်ဝဲအီၤဒုမ့ၢ်ပှၤတၢ်အိၣ်တၢ်ယၢၤဒီး အဃိန့ၣ် အဝဲဒုပအၢအသးနီၤ တတဲဝဲဘၣ်. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး အတၢ်န့ၣ်ဒု မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိး အကၠီထါတဂၤန့ၣ်သုနီၤ, မ့မ့ၢ်ထါတခီဒုဒီး အဝဲဒုတၢ်တတီၤန့ၣ်ဒု အဝဲဒုဒ်သိး မၤစူးထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ် တၢ်မၤတခါအံၤလီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် အဝဲဒု လိာ်ဃုဝဲဒၣ်ပှၤကညီန့ၣ် လိာ်ဃုဝဲဒၣ်ပှၤကညီလီၤ. အဝဲငါဝဲဒၣ်န့ၣ်, ငါလီၤဒုဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ်န့ၣ်နီၤ တဲဒၣ်အံၤဒု ဟးဃုက့ၤသးဒ့မုၣ်က့ၤ, သးဒ့မုၣ်န့ၣ်ဒု ကဲဒၣ်အမံၤလၢဘၣ်မ့ၢ်နီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢအပၢ်ဒီး အဒ့မုၣ်သနာ်က့လိာ်ဃုလီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်ဒီး လိာ်ဃုဒီးမ့ၢ်အိၣ်ဒီး အဝဲဒုကမၢဝဲဒၣ်လၢပှၤမၤသံကဒါန့ၣ်သုနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢထါတခီဒုဒီး အဝဲမၢပှၤလိာ်ဃု ဒ့မုၣ်ဒ့ဃုဝဲမ့ၢ်ဘၣ်တခီဒုဒီး ဒ်သိး ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ကက့ၤအဲၣ်လီၤက့ၤသးလၢနီၢ်ဆံးဆံးခါယါ ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် တမ့ၢ်ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ဘၣ်သနာ်က့န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲသးယီၤစ့ၤအိၣ်ဘၣ်ဝဲ အဲၣ်ဘၣ်ဝဲတပှၢ်တၢၢ်လီၤနီၤ. ဒီးတကးဒံးဘၣ်န့ၣ်ဒု မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိး မ့မ့ၢ်အတၢ်အဲၣ်တခီဒု တၢ်အဲၣ်စိလီၤမး. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဆိကမိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ဃဲန့ၣ်နီၤ. ဒီးအတၢ်န့ၣ်ဒု ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်ဒီး ပှၤဟးဃုဝဲဒၣ် ဘၣ်လံနီၤ. ပှၤဟးဃုဝဲဒၣ်ဘၣ်လီၤဒုဒီး ပှၤဘၣ်သနာ်က့တခီဒု အဝဲဘၣ်ယိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ အဝဲကဖျါထီၣ်က့ၤနီၤ. ဘၣ်ယိၣ်ဝဲဒၣ်လၢကဖျါထီၣ်တဘျီဒု ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒု တဲပီၢ်တဲသကိးလိာ်သးဝဲလၢအနီၢ်တဂၤလီၤ အကၠီတဂၤန့ၣ်. အဝဲတဲဝဲဒၣ် တဲဒၣ်အံၤဒုဒီး သးကမၢဒ်သိး သးပၢ်ဘီဒီခိၣ်တဂၤန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ အတၢ်ကမၤစၢၤသးန့ၣ်, ကမၤစၢၤသးန့ၣ် ဒ်လဲၣ်န့ၣ် ကမၤစၢၤသးဒ်သိး ဒ်သိးတၢ်ဃံ ဒ်သိးပှၤဃံပှၤကွဲန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ ဒ်သိးပှၤဃံတဂၤန့ၣ်ဒု အဝဲကလဲၤပာ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်သံအလီၢ်လီၤဒု ဖဲလီၤဒုဒီး သးကလဲၤ ကမၢပှၤလဲၤပာ်န့ၢ်အီၤလီၤ အဂီၤသ့ၣ်မနုၤဒုဒီး ဖဲလီၤဒု မ့မ့ၢ်လၢအနီၢ်တဂၤန့ၣ်ဒု ကလဲၤတဲပၠးန့ၢ်ဝဲဒၣ် သၢထံမုၣ်န့ၣ်သုနီၤ သၢထံမုၣ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိလီၤဒု သၢထံမုၣ်န့ၣ် ကလဲၤလၢ ဒ်သိးပှၤပာ်တၢ်သံအလီၢ်လီၤဒုဒီး ဖဲလၢဆၢကတီၢ်လီၤဒု ပှၤကနဲၣ်ပၠးန့ၢ်အီၤဘၣ်တၢ်ဂီၤသ့ၣ် ယိၤအိၣ်သ့ၣ်မနုၤဒုသု အဝဲတဲဝဲဒၣ်န့ၣ် အဝဲစံးစံးလီၤပာ်ဝဲနီၤ ဖျဲးလီၤပာ်ဝဲဒ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်မ့ၢ်တဖျဲးလီၤပာ်ဝဲဒ်န့ၣ် ဘၣ်တခီဒုဒီး လၢန့ၣ်ဟီဒု သၢထံဖုဘှၢ်သနာ်က့ဒု မၢဝဲဒၣ်ပှၤလိာ်ဃုဒီးတကးဒံးဘၣ်အဖိခွါသနာ်က့ မၢပှၤလိာ်ဃု ပှၤလိာ်ဃုလံဂၤလံဂၤလီၤဒု ယံာ်ယံာ်လီၤဒု အဝဲပျံၤတၢ်က့ၤနီၤ ဘၣ်ယိၣ်ဝဲဒၣ်ကဖျါအဃိန့ၣ် ဒီးဖဲန့ၣ်လီၤဒုဒီး အဝဲတၢ်ကိးထီၣ်ဒ်န့ၣ်ဘျီဒု အဝဲ မ့မ့ၢ်လၢအကၠီတဂၤန့ၣ်ဒီး အနီၢ်တဂၤန့ၣ်တခီဒုဒီး ဒ်သိးအတၢ်ကိးထီၣ်အသိးန့ၣ် အဝဲ ဖျဲးလီၤရဲၣ်ကျဲၤလီၤဝဲအသိးန့ၣ်သုနီၤ ပှၤလိၤပိာ်ထွဲဝဲအီၤန့ၣ် တုၤမ့ၢ်ပှၤလိၤပိာ်ထွဲလီၤဒု ဒ်သိးအဝဲမၢပှၤအသိးန့ၣ်ဒီး ပှၤမၤဝဲဒၣ်န့ၣ် ပှၤမၤလီၤဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး တၢ်တဂီၤန့ၣ်ဒု မ့မ့ၢ်လၢအနီၢ်ကိးနီၢ်ဝဲဒၣ်တဂၤန့ၣ်သုနီၤ, ဘၣ်ကိးနီၢ်ဝဲဒၣ်တဂၤန့ၣ်, အဝဲလဲၤဝဲဒၣ်သၢထံမုၢ်ဟံၣ်လီၤဒု အဝဲလဲၤတဲပၠးန့ၢ်ဝဲ လဲၤတဲ ဒ်သိးခီၣ်ထံးခါန့ၣ်ဒု ဒ်သိး အဝဲလဲၤဝဲဒၣ်လၢကဖီတၢ်ဂီၤလီၤနီၤ. သနာ်က့လီၤဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲတဲတဲတဲလီၤဒု ဒ်သိးတဲအါလီၤဒုလီၤဘၣ်ဒ်န့ၣ်အသိး, အဝဲတဲဝဲဒၣ်သၢထံမုၢ်ဝဲန့ၣ်, တဲဒၣ်သၢထံမုၢ် တဲဝဲ နတနီၣ်ဘၣ်ဘၣ်ယၤနီၤ, ပှၤမ့မ့ၢ်ဖဲလီၤဒုဒီး သၢထံမုၢ်န့ၣ် အဝဲမ့ၢ်နၢ်ဟူဒၣ်ဘၣ်မံၤန့ၣ်ဘၣ်လီၤ, အဝဲသးပှံၢ်ထီၣ်သးကိၢ်လီၤဒၣ်မၢ်နီၤ, ခီဖျိလၢအဝဲဒုဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢအဝၤန့ၣ် အတၢ်အဲၣ်ဘၢလီၤဘၣ်အမိၢ်အဃိန့ၣ်, လီၤဒုဒီးဘၣ်န့ၣ်ဒုဒီး ပှၤတလိၣ်ဘၣ်လီၤကီဘၣ်လီၤဒုဒီး ပှၤဟဲက့ၤအးလီၤလၢအီၤန့ၣ် အဝဲဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်လီၤ. တဘျီဒုဒီး အဝဲနၢ်ဟူဒၣ်လၢဘၣ်ဘျါန့ၣ် အဝဲသးပှံၢ်ဒၣ်လီၤဒု အဝဲတဲဝဲဒၣ် ဒ်သိးအဝဲတဲဝဲဒၣ် သၢထံ တဲဒၣ်တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်သုနီၤ, တဲတၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤလီၤဒု အဝဲတဲဒၣ် နတလိၣ်ဟဲတဲလၢသးနၢ်ပူၤဘၣ်, တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် သနာ်က့အတၢ်တဲအီၤယံၤလီၤ, သၢထံမုၢ် ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်နီၤ, အကဲဒၣ်ဘၣ်န့ၣ်ဒု လၢအနီၢ်ဆံးဆံးခါန့ၣ်ဒု အဝဲမ့ၢ်ပှၤလၢအအဲၣ်နၤလီၤ, ဒီးမ့ၢ်ပှၤလၢအအိၣ်ဒီးနၤတစိၢ်တလီၢ်ယံၤနီၤ, ဒီးကးဒံးဘၣ်ဒု ခဲခါဒုဒီး အဝဲဒၣ်န့ၣ် အသံန့ၣ်ဒု အယိအိန့ၣ်ဒုဒီး ခဲခါဒု အဝဲအိၣ်ထီလီၤမၢ်နီၤ, သနာ်က့တခီဒုဒီး နတအဲၣ်ဒိးလဲၤကွၢ်ယၤနီၤ, ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်လီၤဒု ပှၤမ့မ့ၢ်သၢထံမုၢ်တခီဒု ဒ်သိးသၢထံအမါတခီဒု ကနၣ်ဝဲအတၢ်အံၤဒုဒီး ဒ်သိးလၢညါခါအဲၣ်ဝဲမးမၢ်နီၤ, အဲၣ်ဝဲကးဒံးဘၣ်န့ၣ်ဒု ဒ်သိးကိးဝဲဒၣ်လၢဖိလီၤ, တုၤမ့ၢ်လၢလၢအဝဲသံဒၣ်လဲာ်န့ၣ်ဒု တထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢအမဲာ်ဘၣ်, ဒီးတကးဒံးဘၣ်န့ၣ် တုၤလၢအယိအိန့ၣ်ဒုဒီး အမ့ၢ်အိၣ်ဒံးအဃိန့ၣ်ဒု အဝဲဒု အဲၣ်ဒိးထံၣ်ဝဲယံၤမၢ်နီၤ, လီၢ်ခံကတၢၢ်န့ၣ်ဒု ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒုဒီး အဝဲဒုတဲဝဲဒၣ်တၢ်ပိာ်မုၣ် အ့ၣ်ဘီမၣ်တဂၤန့ၣ်သုနီၤ, အဝဲတဲဒၣ်ပှၤမၤတၢ်ဖိလၢဟံၣ်တဂၤန့ၣ်, အတဲဝဲဒၣ် မ့ၢ်ယဲန့ၣ်တခီဒု လဲၤနဲၣ်ပၠးန့ၢ်သး ဒ်သိး သးဖိမုၣ်ဘၣ် အလီၢ်ခံကတၢၢ်ပှၤပာ်ဝဲဒၣ်အယိအိန့ၣ်သုနီၤ, ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်တခီဒီး အဝဲတဲဒၣ် နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးထံၣ်န့ၣ်ဒု နလဲၤကွၢ်န့ၣ်လီၤမၢ်, ဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒုဒီး အဝဲလဲၤဝဲဒၣ်န့ၣ် အဝဲလဲၤလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢတဲနၤသၢထံမုၣ်တဂၤနီၤ, အဝဲကွၢ်လီၤဝဲဒၣ်ဘၣ်န့ၣ်နီၤ, နီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢနီၢ်ဆံးခါလီၤ, လၢအအဲၣ်ဝဲခါန့ၣ် သနာ်က့တခီဒီး ခီဖျိလၢအတၢ်သံလံအဃိန့ၣ်ဒုဒီး ဒ်သိးအဝဲ တူၢ်ဝဲတသ့လၢၤဘၣ်မၢ်, ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဃီၣ်လီၤဒု အိၣ်ကစုဝဲဒၣ်လၢအသးပူၤနီၤ, မ့မ့ၢ်လၢအဖိမုၣ်ဒါတဂၤန့ၣ်တခီဒီး အဝဲသူၣ်ခုသးခုလီၤ, ခီဖျိလၢအဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢ ကဲဒၣ်ဘၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ပှၤလၢအသံလံတမူလၢၤဘၣ်အဃိန့ၣ်ဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲစဲး ဒ်သိးဟးစဲးဝဲဒၣ်အ phone န့ၣ် စဲးဝဲဒၣ်လၢအကၠီအိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ လၢအပၢ်အိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, အဝဲတဲပၠးန့ၢ်ဝဲဒၣ်အပၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ အကၠီမ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ် လၢလၢဘၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်သံလံနီၤ, သနာ်က့န့ၣ် မ့မ့ၢ်အယိအိၣ်န့ၣ်ဒုး အတၢ်အိၣ်ဒံး, ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢအကၠီတခီဒုး ဒ်သိးအဝဲနၢ်ဟူတဘျီဒုဒီး အဝဲကရီဟဲဝဲဒၣ်န့ၣ်, ဖဲအဝဲဟဲဝဲဆၢကတီၢ်လီၤဒုး အတၢ်န့ၣ် အမိၢ်သ့ၣ်အပုၢ်သ့ၣ်က့ၤလံနီၤ, အမိၢ်ပုၢ်သ့ၣ်က့ၤလံ, သနာ်က့မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်တဂၤန့ၣ်ဒုး အဝဲဒုး ဒ်သိးအဝဲလဲၤပာ်ဝဲဒၣ်အဖီဖဲ ပှၤယိအိၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ် အကပၤန့ၣ်သုနီၤ, အဝဲလဲၤလီၤဒုဒီး အပာ်လီၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်ဖီဝံၤလီၤဒုး အဝဲသနာ်က့က့ၤယံၤလီၤ, ဒီးမ့မ့ၢ်လၢအကၠီထးတခီဒီး အတၢ်န့ၣ်ဟဲလီၤလီၢ်ခံဒီးတစဲးယံၤလီၤနီၤ, တုၤမ့ၢ်အကၠီထးဟဲလီၤလီၢ်ခံတစဲးတဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒုး ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢဖီတဖီနီၤ, ထံၣ်ဒၣ်ဖီတဖီန့ၣ်လီၤဒုဒီး အတၢ်ဒ်သိးဖီတဖီန့ၣ်လီၤဒုဒီး အတၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢပှၤယိအိၣ်အကပၤန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ အဝဲထံၣ်ဒၣ်ဖီဝါဝါဖီလီၤဒုး အဝဲနီၣ်ဘၣ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢအဒ့မုၣ်နီၢ်ဆံးခါန့ၣ်, အဒ့မုၣ်နီၢ်ဆံးခါန့ၣ်ဘျီဒုဒီး အဝဲဒ်သိး ဘၣ်န့ၣ်အနီၢ်ဆံးခါန့ၣ် အဝဲလဲၤပာ်ထီၣ်ဖီလၢအမိၢ်အပၢ်အမဲာ်ညါန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ, ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် ဒ်သိးဖီန့ၣ် အနၢမူထီဘိလီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီးတုၤမ့ၢ်လၢအဝဲအကၠီန့ၣ်ဒုး ထံၣ်ဝဲလီၤဒုး အကၠီသံကွၢ်မ့ၢ်နီၤ, ဘၣ်မနုၤအဃိန့ၣ် ဘၣ်ဟဲပာ်န့ၢ်သ့ၣ်ဖီလဲၣ်. တၢ်လၢဖီန့ၣ်ထီဘိန့ၣ် အဝဲနၢမူအဃိန့ၣ်ဒုး တၢ်ဟဲပာ်န့ၢ်အဝဲသ့ၣ်နီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီးတုၤမ့ၢ်လၢ ထါန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ် အဝဲဒုးတမ့ၢ်အဒ့မုၣ်အသံဒံးဘၣ်မ့ၢ်နီၤ, တမ့ၢ်ဘၣ်သံဒံးဘၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်, တၢ်လၢဖီဝါဝါတဖီဒုဒီး ကဲဒၣ်လၢနီၢ်ဆံးဆံးခါန့ၣ်ဒုဒီး တၢ်လၢဘၣ်န့ၣ်ဒုး အဝဲပာ်လီၤန့ၢ်ဝဲ ဒ်သိးပာ်လီၤန့ၢ်အမိၢ်အပၢ်လၢအသံခံဂၤန့ၣ်သုနီၤ, ပှၤမ့ၢ်မၤဝဲဒၣ် ဒ်သိးပှၤမ့ၢ်မၤသ့ၣ်နီၣ်တန့ၢ်တဘျီဒၣ်လဲာ်န့ၣ်ဒုး အဝဲလဲၤပာ်ခူသူၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်ဒီးဖီ တဂၤတဖီကိးမုၢ်နံၤဒဲးလီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီးအကၠီန့ၣ်ဒုး နီၣ်ဘၣ်လီၤဒုဒီးအကၠီန့ၣ် ဟဲက့ၤစံၣ်လူၤဝဲဒၣ်န့ၣ်, ဟဲက့ၤစံၣ်လူၤဝဲ ဟဲက့ၤကိး ဝ့ၢ်ဒ့မုၣ် ဝ့ၢ်ဒ့မုၣ်, ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒုးတနၢ်ဟူဝဲပှၤကိးဆၢဘၣ်နီၤ. ဒီးသနာ်က့တခီဒုဒီး အဝဲဟဲက့ၤစံၣ်ဝဲဒၣ်လၢကျဲန့ၣ်, ဟဲက့ၤစံၣ်အီၤဒုး စံၣ်ကျဲအီၤဒုး အတၢ်န့ၣ်ဒုး ကျဲမုၢ်ဝၢ်လၢ အဝဲတကပၤတဘိ, လၢအဝဲတကပၤန့ၣ် အဝဲဟဲက့ၤစံၣ်န့ၣ်သုနီၤ, တၢ်လၢထါန့ၣ် အဝဲဟဲက့ၤလီၤဒုး အဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ကျဲမုၢ်ဝၢ်လၢအဝဲတကပၤန့ၣ် ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ဒ်သိး ဘၣ်န့ၣ် အဝဲဟဲက့ၤမၢ်နီၤ. တဘျီန့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လံ တၢ်လၢ တၢ်ပိာ်မုၣ်ဝဲအံၤဒုး အဝဲဒုးတမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ပှၤဂုၤပှၤဂၤဘၣ်နီၤ, မ့ၢ်ဝဲဒၣ်အဒ့မုၣ်ဘၣ်လီၤ. အဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်တဘျီဃီလီၤ, အဝဲပလၢၢ်ဘၣ်ဝဲတူၢ်ဘၣ်ဝဲတဘျီဃီလီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒုးဒီး အဝဲဒုး ဒ်သိးဟဲက့ၤစံၣ်လူၤဝဲ ကလူၤဝဲ ကလူၤတရီးဝဲဒၣ်အခိၣ်န့ၣ်ဧါသၢ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒုးဒီး တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲဟဲက့ၤစံၣ်လူၤဝဲဆၢကတီၢ်လီၤဒုး မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိး တၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ကျဲမုၢ်ဝၢ်တခီဝဲ ကွၢ်ကၠိအသးလီၤဒုး မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်တခီဒုး အကွၢ်ဃီၤဝဲဒၣ်န့ၣ် တၢ်ဒ်သိး အကၠီလီၤမၢ်နီၤ. သနာ်က့တခီဒုးဒီး မ့ၢ်တဲဖျါဒၣ်လၢအကၠီဒုး ဒ်သိးတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤလၢအဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ဒုး တသ့ၣ်ညါဘၣ်လီၤဝဲဘၣ်. အဃိန့ၣ်ဒုးဒီး ကပကီၢ်ပအုးပဆိပသးနီတကၠိၢ်ယၤနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢအကၠီတခီဒုးဒီး ကွၢ်ဃီၤဝဲဒၣ်အဒ့မုၣ်န့ၣ် အိ ယဒ့မုၣ်ဘၣ်န့ၣ်ဒုးဒီး ဒ်သိးယမၤတၢ်တဖျၢၣ်ဃီလီၤအီၤလီၤမၢ်နီၤ. ယတသ့ၣ်ညါလၢယဒ့မုၣ်ဘၣ်, တဘျီညါဒုး ယသ့ၣ်ညါလၢ အဝဲမ့ၢ်ပှၤလၢ ဒ်သိးအဝဲလံၣ်အီၣ်လီယၤ ဒ်သိးအဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတမံၤမံၤဧါသၢနီၤ. ခီဖျိလၢအဝဲတတဲဖျါယၤလၢ အဝဲမ့ၢ်ယဒ့မုၣ်ဘၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ်ဒုး ဖဲလီၤဒုး အဝဲနၢ်ပၢၢ်ဝဲတဘျီဃီယံၤနီၤ. သနာ်က့အဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ် ဘၣ်ပှဲၤဘျီလဲၣ်န့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲတသးမၤဝဲဒၣ်လၢ ဘၣ်အမံၤလီၤဆီတဖျၢၣ်န့ၣ် နီတဘျီဘျီ သးမၤဝဲဒၣ်လၢ ပှၤတဂၤအံၤဒုးမ့ၢ်ဘၣ်လီၤ, မ့ၢ်ယဒ့မုၣ်လီၤနီၤ. အဝဲဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်ကိးဘျီဒဲးလီၤနီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုးဒီး အဝဲသ့ၣ်မၤက့ၤတိၢ်နီၣ်အသးဖဲလီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်တခီဒုးကွၢ်လီၤဒုး တၢ်ဒုးအကၠီနီၤ, မ့ၢ်ကိးဝဲဒၣ်လၢအကၠီဒုး အဝဲဒုးတကြၢးဒံးဘၣ်မၢ်. ဒီးဖဲလီၤဒုးဒီး အဝဲသ့ၣ်ကွၢ်လီၤဝဲသးန့ၣ် ထံၣ်အသးဒ်သိး ဆၢထၢၣ်တိၢ်နီၣ်အသးတဲာ်တဲာ်လီၤဒုး အတၢ်န့ၣ်ဒုးတဲလီၤဝဲသးန့ၣ် တဲဒၣ်အံၤဒီး နကလဲၤဖဲလဲၣ်နီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢထးတခီတၢ်တဲဝဲန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် သးကလဲၤဟးဖဲဖဲလီၤသးဝဲဒၣ်န့ၣ်, ဒီးအဝဲတဲဝဲဒၣ်န့ၣ်နီၤ နဲနကလဲၤဖဲလဲၣ်. ဒီးဖဲလီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်ဘၣ်တခီတၢ်တဲဝဲန့ၣ် သးဝဲသးကက့ၤလၢတၢ်မၤလီၢ်မၢ်နီၤ. သနာ်က့တခီဒုး မ့မ့ၢ်လၢထးန့ၣ်ဒုး အဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤမ့ၢ်နီၢ်လီၤတံၢ်လီၤတဘျီဒုး ဒီးအဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ်နီၤ မၤသကိးဝဲဒၣ်န့ၣ် မၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်မၤလီၢ်တပူၤဃီလီၤတဘျီဒုး ဘၣ်တုၤမ့ၢ်လၢထးန့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်အဒ့မုၣ်န့ၣ်ဒုး မ့ၢ်ပှၤလၢအဒ့မုၣ်လီၤမၢ်နီၤ. မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ်ဒုးဒီး ဒ်သိးအဝဲမ့ၢ်လိၣ်ဘၣ်တၢ်မၤစၢၤမနုၤန့ၣ် မနုၤအလီၢ်န့ၣ်ဒုး အဝဲမၤစၢၤဝဲဒၣ်ထီဘိလီၤနီၤ. မၤစၢၤဝဲဒၣ်ထီဘိတကးဒံးဘၣ်န့ၣ်ဒုးဒီး တုၤဒၣ်လဲာ်န့ၣ်ဒုး အဒ့မုၣ်န့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲဒုးတဘျီန့ၣ်ဒုး ကဘၣ်ပြၢဝဲဒၣ်န့ၣ်သုနီၤ ကဘၣ်ပြၢတၢ်ဆဲၣ်ဃံန့ၣ် တၢ်အဝဲဒုးထုးဒီးတၢ်ဆဲၣ်ဃံန့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢထးအဒ့မုၣ်ဒါတခီဒုးဒီး အဝဲထုးဒီးတၢ်ဆဲၣ်ဃံန့ၣ် ဒ်သိး တဂ့ၤအါအါဘၣ်မၢ်နီၤ ပှၤတသူဝဲအါဘၣ်. မ့မ့ၢ်လၢအဒ့မုၣ်ဘၣ်တခီဒီး အဝဲထုးဒီးတၢ်ဆဲၣ်ဃံန့ၣ် အါတက့ၢ်လၢ ပှၤစဲးပှၤသူတကးဒံးဘၣ်န့ၣ်ဒုးဒီး ပှၤဖူမုာ်နီၤ ဒီးအဝဲမ့ၢ်ဝဲဒၣ် brand လၢအမံၤဒိၣ်တခါအံၤလီၤမၢ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိး ဘၣ်န့ၣ်သုနီၤ ဘၣ်တအိၣ်အလီၢ်လီၤဒုးဒီး တကးဒံးဘၣ်ထးဒီး တအိၣ်လၢအရူပူၤက့ဘၣ်လၢဆၢကတီၢ်လီၤဒုး မ့မ့ၢ်လၢထးဒ့မုၣ်ဒါန့ၣ်သု အဝဲဟဲဟုၣ်ဝဲဒၣ် ပှၤ brand ပှၤတနၤခါလီၤဒုးဒီး အဝဲဒုး က့ၤတဲဝဲဒၣ်လၢအဝဲထုးထီၣ်ဝဲန့ၣ်နီၤ. ဒီးသနာ်က့တခီဒုးဒီး တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဖှိၣ်လီၤဒုး ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢထးတခီနီၤ ဒ်သိးထးတခီဒုးဒီး အဝဲဒုးကဘၣ်လဲၤဝဲဒၣ်လၢအပၢ်သ့ၣ်မဲာ်ညါန့ၣ် သနာ်က့တခီဒုး တအဲၣ်ဒိးထံၣ်ဝဲဒၣ်အပၢ်ဘၣ်. သနာ်က့မၤတဘၣ်မၤတသ့ဘၣ်အဃိန့ၣ်ဒုး အဝဲကဘၣ်လဲၤထံၣ်လီၤပၢ်လီၤ. လဲၤထံၣ်လီၤပၢ်လီၤ လဲၤအိၣ်ဖှိၣ်လီၤဒုးဒီး ဖဲလီၤဒုးဒီး အဝဲထုးထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိး တဂၤလၢအတၢ်ဆဲၣ်ဃံထုးထီၣ်ဝဲန့ၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်လၢဒ်သိးဒါတခီဒီး အဝဲထုးထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဆဲၣ်ဃံန့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲလဲၤဟံးန့ၢ်ဝဲပှၤတၢ်လီၤဒုးဒၣ် လဲၤဟံးန့ၢ်ဝဲပှၤတၢ်လီၤဒုးဒီး ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒီး အဝဲဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ် မ့မ့ၢ်လၢပှၤတၢ်ဒ်သိး ဒ်သိးဘၣ်အတၢ်န့ၣ်သုနီၤ အဝဲမၤဟးဂီၤဝဲဟးဖှူန့ၢ်ဝဲဒၣ်လီၤ ကသ့ၣ်ယီၢ်အဂုၤအဂၤလီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအဝဲအတၢ်တခီဒီး အဝဲဟုၣ်န့ၢ်ပှၤတၢ်လီၤဒုး ဒ်သိးမၤဂ့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် ဒီးဖဲန့ၣ်လီၤဒုး မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိးဘၣ်တခီဒုးဒီးအခိၣ်နူာ်က့နီၤ အဝဲက့ၤကၠီဝဲဒၣ် ဒ်သိးသနးခါန့ၣ် က့ၤကၠီဝဲဒၣ်လၢအဂီၢ် ကသူဝဲဒၣ်လၢအဂီၢ်တဘိန့ၣ် ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်တသူဘၣ်လီၤဒုးဒီး အဝဲလဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ဒ်သိးလဲၤအိၣ်ဖှိၣ်ဝဲဆၢကတီၢ်လီၤဒုး ပှၤပၠးနဲၣ်လီၤဝဲဒၣ်န့ၣ် တုၤမ့ၢ်လၢပှၤပၠးနဲၣ်လီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢဒ်သိး သၢထံဖုဘှီၣ်န့ၣ်ဒုး မ့ၢ်မတဂၤကနၢၤ မတဂၤကနၢၤန့ၣ်သု. ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒုးဒီး အဝဲဟံးဖိဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်ဒါတဂၤန့ၣ် အသနးခါန့ၣ် ဖိဝဲဒၣ်လၢအစုလိၤလီၤဒုးဒီး ဒ်သိးအတၢ်န့ၣ် တဂ့ၤဒိၣ်ဒိၣ်ဘၣ်နီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိးဘၣ်အသနးခါတခီဒုး အဝဲဒုး ဟ့ၣ်ဒုးဃီၤဝဲဒၣ်အပၢ်န့ၣ် ဟ့ၣ်ဒုးဃီၤလီၤဒုးဒီး ဖဲလီၤဒုး အဝဲအပၢ်သၢထံဖုဘှီၣ်န့ၣ် ဖူလီၤဝဲဒၣ်န့ၣ် အဝဲဖူလီၤဝဲဒၣ်လီၤဒုး ဒ်သိး အတၢ်ဘၣ်ခုၣ်မးနီၤ. ဘၣ်ဝဲဒၣ်အစုခုၣ်လီၤဒုး တဘျီဒုးသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လံ တၢ်လၢအဖိမုၣ်ဒါန့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲလဲၤဟုၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ် ပှၤတၢ်ဖိတၢ်လံၤပှၤပၠးစ့အဃိန့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲဟဲက့ၤသူဝဲဒၣ်လၢအကစၢ်ဂီၢ်န့ၣ်သု. ဒီးဖဲန့ၣ်လီၤဒုးဒီး တုၤမ့ၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒ်န့ၣ်တဘျီဒုး အဝဲအိၣ်ဖှိၣ်ဝဲဒၣ်ဝံၤန့ၣ်သုနီၤ, အိၣ်ဖှိၣ်ဝဲဒၣ်ဝံၤလီၤဒုး အဝဲတဲဝဲဒၣ် ဘၣ်န့ၣ် တဲဒၣ်နသနးခါန့ၣ် မ့ၢ်လၢအဂ့ၤလီၤမၢ်နီၤ. ပှၢ်ဖဲန့ၣ်လီၤဒုး ဒါန့ၣ်သးပှၢ်ယီၢ်တၢ်တဘျီဃီလီၤ. ဒါသးပှၢ်တၢ်သနာ်က့န့ၣ် အဝဲမၤဝဲတဘၣ်ဘၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်လီၤဒုး ပှၤအိၣ်ဖှိၣ်ဝံၤလီၤဒုး အဝဲကိးဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်န့ၣ်, ကိးဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်လီၤဒုး အဝဲတဲဒၣ်ဒါ တဲဝဲ ဘၣ်မနုၤအဃိန့ၣ် ဘၣ်ဟးဟုၣ်ဟးဘျၣ်ဒၣ်ပှၤတၢ်ဒ်န့ၣ်လဲၣ်နီၤ. ခီဖျိနမ့ၢ်ဟးဟုၣ်ဟးဘျၣ်တၢ်ဒ်န့ၣ်အဃိန့ၣ်ဒုးဒီး ဒ်သိးခီမနံၤန့ၣ်ဒုး ဒ်သိးတၢ်မၤလီၢ်တဖျၢၣ်ဒုး တကဲအီၤလၢနတၢ်ဘၣ်န့ၣ်ဒုး လီၤတံၢ်လီၤနီၤ. ခီဖျိလၢဒ်သိး နယံာ်နဆံတအိၣ်ဘၣ်မၢ်နီၤ, နကသူၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ် နကတ့ထီၣ်ဝဲဒၣ် တၢ်ပၠးစ့သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ဒ်သိးနမၤတလၢပှဲၤဘၣ်အဃိန့ၣ်ဒုးဒီး လၢခံကတၢၢ်ဒုး ဒ်သိးတၢ် မၤလီၢ်တဖျၢၣ်ဒုး ခီမနံၤဖးဒိၣ်တဖျၢၣ်ဒုး တၢ်သ့ၣ်တကဲလၢနတၢ်ဘၣ်သ့လီၤနီၤ. ပှၢ်ဖဲလီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢဒါန့ၣ်သးပှၢ်တၢ်တဘျီဃီလီၤနီၤ. ဒီးသးပှၢ်တၢ်သနာ်က့န့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲမၤဝဲတဘၣ်ယဲၢ်ဘၣ်, မၤဝဲတဘၣ်ဘၣ်ခီဖျိလၢ ဒ်သိးအဝဲသူၣ်ထီၣ်ဝဲတသ့ဒီး အဝဲတ့ထီၣ်ဝဲတသ့ဘၣ်မၢ်နီၤ. မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်အီၤဒ်န့ၣ် အဝဲတ့ထီၣ်ဝဲသ့ဧါ. သနာ်က့တခီဒီး မ့မ့ၢ်လၢထးတခီဒ်န့ၣ် ထီဘိန့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲဒုးမၤစၢၤဝဲဒၣ် ဘၣ်ထီဘိလီၤ. ခီဖျိလၢအဝဲအဲၣ်ဘၣ်ဝဲနီၤ, အဲၣ်ဘၣ်ဝဲတကးဒံးဘၣ်န့ၣ်ဒုးဒီး အဲၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်အဒ့မုၣ်အီၤဒီး အဲၣ်ဘၣ်ဝဲယဲၢ်လီၤ. အဲၣ်ဘၣ်ဒ်သိးတၢ်အဲၣ်တီဒီး အဲၣ်ဘၣ်ယဲၢ်လီၤ. တၢ်အဲၣ်ဘၣ်လၢနီၢ်ဆံးဆံးခါန့ၣ် မ့မ့ၢ်တၢ်အဲၣ်ဒုးတၢ်အဲၣ်ဆိန့ၣ်သုနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢတၢ်တဘျီန့ၣ်ဒုး အတၢ်န့ၣ်ဒုး အကၠီလၢအဝဲတဂၤန့ၣ်နီၤ, ဘၣ်ကၠီလၢအဝဲတဂၤန့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲဒုး ထီဘိန့ၣ်ဒုး အဝဲဟးလူၤဃုသ့ၣ်ညါ လူၤဃုကးတၢ်လီၤ. ဒီးအဝဲဒုး ဘၣ်သးသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ဒ်သိး ဘၣ်အမိၢ်အပၢ်သံတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤဒီး အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဝဲဖဲတၢ်မၤလီၢ်သနာ်က့န့ၣ်ဒုးဒီး ဒ်သိးအဝဲဟးဃုသ့ၣ်ညါဒၣ် ဃုလ့ၣ်လၤဒၣ်ထီဘိလီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်လီၤဒုး တၢ်တနံၤန့ၣ်ဒုး မ့မ့ၢ်လၢအကၠီတဂၤန့ၣ်ဒုးဒီး စဲးသွဲဝဲဒၣ်လီၤ ဒ်သိး ပှၤမၤဒၣ်ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤန့ၣ်ဧၢ, ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤန့ၣ်ခီဒုးဒီး လၢညါခါန့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲကဲဒၣ်သၢထံတဂၤန့ၣ် အပျဲလီၤ. တုၤမ့ၢ်လၢသၢထံတဂၤန့ၣ်တခီဒုးဒီး ဒ်သိးမၢအီၣ်ဝဲသူအီၣ်ဝဲတသ့လၢၤဘၣ်အလီၢ်ခံလီၤဒုး ဒ်သိးဘၣ်သးမၤသံမၤဒၢၣ်မၤလီၤမၢ်က့ၤဝဲယဲၢ်လီၤ. တၢ်သၢထံတဂၤဒုး အဝဲမ့ၢ်ပှၤလၢအသူၣ်အၢသးသူၣ်က့ၣ်သးက့ၣ် မ့ၢ်ပှၤလၢအမၤသံတၢ်ဖိဒီတဂၤညါနီၤ. ဒီးတကးဒံးဘၣ်န့ၣ်ဒုးဒီး မ့ၢ်သၢထံတဂၤဒုးဒီး အဝဲဒုး တုၤမ့ၢ်လၢပှၤတဂၤန့ၣ်ဒုး ယသူမ့ၢ်တသ့ဘၣ်န့ၣ်ဒုး အိၣ်ထီၣ်ယမ့ၢ်တမၤလီၤမၢ်ဒီး ယကဘၣ်မၤတုၤလၢ ဒ်သိးအကဲဟဲဒံးခဲန့ၣ်သုနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်လီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤန့ၣ် သနာ်က့တခီဒီး အဝဲဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လံ ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် သၢထံမၤအီၤနးတလၢနီၤ. တၢ်သၢထံအီၤဒီး တၢ်ကျိၣ်စ့အိၣ်လီၤဒီး အဝဲကိးန့ၢ်ပှၤကူပှၤကညီလီၤဒီး ငါဝဲဒၣ်ဒီး ပှၤဟဲမၤဒၢၣ်ဝဲဒၣ် ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤန့ၣ် ထီဘိအဃိန့ၣ် ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤန့ၣ် သနာ်က့တခီဒုးဒီး ဒ်သိးအါန့ၢ်အါဘျီလီၤ တူၢ်ဝဲတကဲက့ဘၣ်သု. တဘျီဒီး အဝဲဆိကမိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် တၢ်လၢသၢထံတဂၤဒုး ဒ်သိးတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ်ဒုး ယသ့ၣ်ညါခဲလၢာ်လီၤ. အဝဲဒုး ယကဘၣ်မၤဖျါထီၣ်တဘျီတဘျီက့ၤလီၤ. ယမ့ၢ်တမၤဖျါဘၣ်ဒီး တညီဘၣ်နီၤ လၢယဂီၢ်ဒီး အဃိန့ၣ်ဒုး ခဲဒုးဒီး ယကဘၣ် စဲးကျိးစဲးသွဲဝဲဒၣ်လီၤ တၢ်ပိာ်ခွါလၢအဝဲသၢထံမၤသံဝဲဒၣ်အပၢ်တဂၤန့ၣ်သု. ဒီးဖဲန့ၣ်လီၤဒုးဒီး တုၤမ့ၢ်လၢ အဝဲစဲးကျိးစဲးသွဲဆၢကတီၢ်လီၤဒုးဒီး အတၢ်န့ၣ်မ့မ့ၢ်ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤန့ၣ်ခီဒုးဒီး အဝဲဒုး တဲဝဲဒၣ် ဒ်သိးဘၣ်အကၠီကိးကၠီဝဲတဂၤန့ၣ်သုနီၤ. အဝဲတဲဒၣ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးလီၤ. တဲဒၣ်သးအိၣ်ခိးနၤဖဲတၢ်လီၢ်ဝဲဝဲအံၤန့ၣ်သု. အဝဲကတဲဖျါနဲၣ်က့ၤဝဲဒၣ် တၢ်ပိာ်ခွါတဂၤန့ၣ် လၢဒ်သိးသၢထံဖုဘှီၣ်န့ၣ် မၤသံဝဲဒၣ်နပၢ်န့ၣ် အဝဲ ဒ်သိးအဝဲကတဲပၠးနဲၣ်က့ၤဝဲတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ်. ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိးဘၣ်ကၠီတဂၤန့ၣ်တခီဒုးဒီး အဝဲဒုး အဝဲကွဲထီၣ်ဝဲဒၣ် ဒ်သိးဘၣ်န့ၣ် ကွဲထီၣ်ဝဲဒၣ်လီၤဒုးဒီး အဝဲလဲၤဃုထံၣ်ဝဲန့ၣ် လဲၤဃုထံၣ်ဝဲသနာ်က့တခီဒုး ဒ်သိးတထံၣ်ဝဲဘၣ်နီၤ. တထံၣ်ဝဲဘၣ် ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် တၢ်ဖဲအဝဲလဲၤဝဲဆၢကတီၢ်လီၤဒုးဒီး ဒ်သိးလၢ ဒါတခီဒုး အဝဲသ့ၣ်ညါချုးဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲလီၤဒုး အဝဲလဲၤဆိဝဲဒၣ်လၢညါနၤဧၢ လဲၤဆိလီၤဒုးဒီး အဝဲလဲၤကိးဆိဒၣ် ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤန့ၣ်ဘျီဒုးဒီး ဖဲလီၤဒုး ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤန့ၣ်ခီဒုး အဝဲ တိၢ်လီၤဝဲသးလီၤဆိဝဲဒၣ်လီၤ ဒါလီၤဒုးဒီး ဒါတခီဒုးဒီး အဝဲဒုးစံယိဝဲပှၤညီန့ၣ် စံယိလီၤဒုးဒီး ဖဲလီၤဒုး အဝဲတဲဒၣ်န့ၣ် အဝဲတဲဒၣ် တဲဝဲဒၣ် ဖါတံၢ် တဲဝဲ ဒီးနကိးဝဲဒၣ်သးကၠီတဂၤန့ၣ်တဲ ဘၣ်မနုၤလဲၣ် တဲ နကတဲအီၤတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤမနုၤလဲၣ် တဲဝဲ ဒ်သိးနကတဲတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတခါန့ၣ် တဲပၠးန့ၢ်သး တဲဝဲ သးအမ့ၢ်ဟ့ၣ်ဒုးနၤက့ တစးန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ သးကဟ့ၣ်နၤခံစးညါ တဲဝဲ. အဃိန့ၣ်တဲပၠးသး တဲဝဲ ဒီးဖဲန့ၣ်လီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတခီဒုဒီး တၢ်ကျိၣ်တအိၣ်စ့တအိၣ်ဘၣ်လီၤဒီး အဝဲဆိကမိၣ် အတၢ်ဒုဒီး ယမ့ၢ်တဲဒု အဝဲဒု ယကန့ၢ်ဘၣ်စ့ ခံစးညါအဃိန့ၣ်ဒု ယကဘၣ်တဲလၢတဂၤလီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲကွၢ်ဂီၤဝဲဒၣ်ဒါမဲာ်န့ၣ် တဲဒၣ် တၢ်ကတဲနၤတဲ တၢ်လၢနပၢ်န့ၣ်ဒုဒီး အဝဲမ့ၢ်ပှၤလၢ အမၤသံတၢ်ဖိတဂၤလီၤမးနီၤ. ပှၤဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်ဒါန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲဖုးဘၣ်သးက့လီၤနီၤ. တုၤမ့ၢ်လၢဒါန့ၣ်ဖုးဘၣ်သးတဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး ဒါန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲကၢထီၣ်ခံလီၤဒုဒီး အဝဲဟဲက့ၤဝဲဒၣ်လၢအပၢ်အိၣ်န့ၣ် ဟဲက့ၤလၢအပၢ်အိၣ်လီၤဒုဒီး အပၢ်န့ၣ်ဒုဒီး ဒ်သိးဘၣ်သးန့ၢ်ဝဲဒၣ်ဒါလီၤ ပှၤပိာ်ခွါတဂၤက့လီၤ. လၢဒါဟီဒုဒီး ဒ်သိးအဝဲဒု တအဲၣ်ဝဲဘၣ်န့ၣ် လၢလီၤကီဝဲဒၣ်ပှၤပိာ်ခွါတဂၤန့ၣ် အကစၢ်ဘၣ်သးဖျီသးက့လီၤ. မ့မ့ၢ်အပၢ်ဘၣ်သးန့ၢ်ပှၤပိာ်ခွါဒုဒီး တလီၤကီဝဲက့ဘၣ်နီၤ. ဒီးဖဲဆၢကတီၢ်လီၤဒုဒီး အဝဲလဲၤဝဲဒၣ်လၢအပၢ်ခါလီၤဒု အပၢ်န့ၣ် အတၢ်တဲအီၤလၢတၢ်ဘၣ်သးန့ၢ်အီၤလီၤ ပှၤပိာ်ခွါတဂၤန့ၣ် သနာ်က့တခီဒုဒီး ဖဲလီၤဒု အဝဲတဲဒၣ် တၢ်တလီၤကီဘၣ်တဲဝဲ. တဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲသးပှ့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ်အပၢ်လီၤဒု အဝဲဟဲက့ၤထီၣ်ဝဲတဘျီဃီလီၤနီၤ. သနာ်က့န့ၣ် အသးဝဲန့ၣ် အိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒု နၤဒု နမ့ၢ်ပှၤလၢအမၤသံတၢ်လီၤနီၤ. သနာ်က့ဝဲဒၣ်ဒု မုၢ်တနံၤခံကတၢၢ်ဒု လၢနတၢ်ကမၣ်ပူၤန့ၣ် နကဘၣ်က့ၤတူၢ်လီၤ. ဒီးတၢ်မၤလီၢ်ဖျၢၣ်ဒုဒီး ကဲဒၣ် မုၢ်တနံၤန့ၣ်ဒု ယကဘၣ်ပၢက့ၤမးနီၤ. အဝဲန့ၣ်လီၤကီလိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် တၢ်မၤဖျၢၣ်အံၤ တလိၣ်ဘၣ်လီၤကွၢ် တုၤဒၣ်လဲာ်အပၢ်ဒၣ်လဲာ်န့ၣ်ဒုဒီး ဒ်သိးတကွၢ်မဲာ်လီၤဝဲဘၣ်မးနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဘျီဒုဒီး တၢ်တဲဝဲဒု မ့မ့ၢ်လၢ ဒ်သိးထးတခီဒု အဝဲလူၤဃုသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤအံၤလီၤ. ဒီးလူၤဃုသ့ၣ်ညါတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ် ဃုသ့ၣ်ညါဝဲတၢ်ပှၤဂုၤပှၤဂၤဒုတအိၣ်ယံၤဘၣ်နီၤ. လူၤဃုသ့ၣ်ညါဒုကဘၣ်ဃုသ့ၣ်ညါဖဲ ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤဃီဝဲဖဲအဒ့မုၣ်မၤဝဲ ဒ်သိးအဒ့မုၣ်ကဟ့ၣ်ဒုအစ့ခံစးတဂၤန့ၣ်က့လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်လီၤဒုဒီး အဝဲစဲသွဲးဝဲဒၣ်က့လီၤ တဘျီဃီန့ၣ်ဒု တုၤမ့ၢ်စဲသွဲးလီၤဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤန့ၣ်တခီဒု အဝဲဒုလဲၤဝဲဒၣ်န့ၣ် လဲၤဝဲဒၣ်လၢဒ်သိး ထးဆံအီၤတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲန့ၣ် အဝဲလဲၤဘျီဒု ဖဲလၢဆၢကတီၢ်လီၤ ဒု ဒ်သိးအဝဲထံၣ်လိာ်သးန့ၣ် အဝဲထံၣ်လိာ်သးလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢဒ်သိးထးတခီဒု အတၢ်တဲအီၤန့ၣ် တဲပၠးတၢ်မးနီၤ ပှၤလၢ ဒ်သိးပှၤလၢ နပှၤမၢနၤလၢနမၤသံဝဲဒၣ်သးဒ့မုၣ်ဘၣ်န့ၣ် မတၤတဂၤလဲၣ်နီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီးအဝဲ မ့မ့ၢ်ထးန့ၣ်သံကွၢ်လဲၤလိၤလီၤ သနာ်က့တတဲဝဲတဘျီဃီဘၣ်နီၤ. ဘျီဒုထးန့ၣ်တဲအီၤန့ၣ် နလိၣ်ဘၣ်စ့ဆံးအါလဲၣ် နမ့ၢ်လိၣ်ဘၣ်န့ၣ် ယကဟ့ၣ်ဒုနၤ သနာ်က့တဲယၤတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီနီၤ. တဘျီဒုဖဲလီၤဒုပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤန့ၣ်တခီဒု အဝဲကွၢ်ဝဲဒၣ် ထးမဲာ်လီၤဒု အဝဲတဲဝဲဒၣ်န့ၣ် ပှၤလၢ မၢဝဲဒၣ်ယမၤသံဝဲဒၣ်ဘၣ်န့ၣ်ဒုဒီး တမ့ၢ်ပှၤဂုၤပှၤဂၤဘၣ်နီၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်နပၢ်လီၤနီၤ. ပှၤဖဲလီၤဒုဒီး ဒ်သိးထးန့ၣ် နာ်အီၣ်ဝဲတသ့ဒံးဘၣ်နၤဧၢ, နာ်အီၣ်တသ့ဘၣ်လီၤဒီး ထးတဲအီၤ နလံၣ်အီၣ်တၢ်နလီအီၣ်တၢ် မ့ၢ်မနုၤနၤအံၤနကၤဂီၢ်မးနီၤ. သနာ်က့တခီဒီး အဝဲတဲဝဲဒၣ်ထးန့ၣ် နမ့ၢ်တဲယၤယလံၣ်အီၣ်ယလီတၢ်န့ၣ် က့ၤသံကွၢ်က့ၤလံ နပၢ်န့ၣ်နီၤ. တဘျီဒုဒီးဖဲလီၤဒု ထးန့ၣ်ဒု တုၤမ့ၢ်လၢ ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤန့ၣ်တဲအီၤဒ်န့ၣ်ဘျီဒု မၤဝဲတသ့လီၤဒီးနီၤ. တဘျီဒုဒီး စုလီၤစၢ်ခီၣ်လီၤစၢ်လီၤဒုဒီး ပျၢ်က့ၤဝဲဒၣ် ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး ပှၤအဝဲ ဒ်သိးသူၣ်ဘၣ်ဖှီၣ်သးဘၣ်ဖှီၣ်န့ၣ်နၤဧၢ, သူၣ်ဘၣ်ဖှီၣ်သးဘၣ်ဖှီၣ်လီၤဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒုက့ၤဆ့ၣ်နီၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်ချၢဆၢကတီၢ်လီၤ ဒု, မ့မ့ၢ်လၢသကိးခွါတဂၤန့ၣ်တခီဒီး အဝဲတၢ်ထံၣ်အီၤယံလီၤ, တၢ်ထံၣ်အီၤလၢတၢ်တဲအီၤကိးခွါထါ နဘၣ်မနုၤလဲၣ်, တဲဝဲဒၣ် တလိၣ်ကးသးဘၣ်တဲ သးလီၤဘှံးသးလီၤဘှံးဒိၣ်မးနီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲသံကွၢ်ဒၣ် သံကွၢ်သံကွၢ်လီၤဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး မ့မ့ၢ်လၢထါတခီဒီး အတၢ်တဲဝဲအီၤန့ၣ် ပှၤလၢ အကူၣ်သံကူၣ်အၢဝဲဒၣ်သးဒ့မုၣ်ဘၣ်န့ၣ်ဒုဒီး တမ့ၢ်ပှၤဂုၤပှၤဂၤဘၣ်မးနီၤ, ကဲဒၣ်သးဟံၣ်ဖိဃီဖိလီၤ. တကးဒံးဘၣ်န့ၣ်ဒု မ့ၢ်ဒၣ်သးပၢ်လီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုဒီး ဒုသးကဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်နီၤ. တဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲသူၣ်လီၤဘှံးသးလီၤဘှါန့ၣ် ဒီးအသကိးတဂၤန့ၣ် ဟ့ၣ်ဒု ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါက့ၤအီၤက့လီၤနီၤ. သနာ်က့တခီဒုဒီး ပှၤဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါသနာ်က့ဒု သးဂံၢ်ကထီၣ်ဝဲလဲၣ်နီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် တၢ်ဒ့မုၣ်လၢအဲၣ်ဝဲတဂၤဒီး တဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒု က့ၤဝဲဒၣ်လၢဒ်သိးတၢ်မၤလီၢ်န့ၣ် က့ၤဝဲတၢ်မၤလီၢ်သနာ်က့ ကက့ၤဟံးက့ၤတၢ်ဖိတၢ်လံၤလီၤဒု ကထွဲးဒီးတဟဲမၤလီၤတၢ်ဘၣ်မး. ဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒုဒီး အဝဲက့ၤဝဲဒၣ်လၢကျဲလီၤဒု အဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢဒ့မုၣ်လီၤဒု အသးန့ၣ်လိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်တဘျီဃီလီၤ. တဘျီဒုဒီး သးကဘၣ်တိၢ်နီၣ်လီၤသးဒ့မုၣ်ဒု ဒ်သိးတၢ်ကီတၢ်ခဲဒုသးဂီၢ်လီၤမးနီၤ. ဒီးအဝဲဆိကမိၣ်ဒၣ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်တဲဝဲ ဒီးသးကဘၣ်ဟဲထံၣ်အီၤနၤကိးမုၢ်နံၤကိးမုၢ်ဂီၤန့ၣ်ဒုဒီး သးကဘၣ်ပာ်မဲာ်တၢ်ဒ်လဲၣ်နီၤ. ပှၤလၢကူၣ်အၢကူၣ်သီကူၣ်မၤသံနၤဒုဒီး မ့ၢ်ဝဲဒၣ်သးပၢ်လီၤမးနီၤ. တဘျီဒုဒီး အဝဲဆိကမိၣ်ဒၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်ဝံၤတဘျီဒု အဝဲကွၢ်ဝဲဒၣ်အဘၣ်မဲာ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် တဲဒၣ် ဒ့မုၣ်ဧၢ တဲဝဲ အဝဲကိးဒၣ်ဒ့မုၣ်က့လီၤ. တဲတဘျီဒုဒီး ဘၣ်သ့ၣ်ဒု သးတဟဲတုၤလၢတၢ်မၤလီၢ်ကြီကြီဘၣ်မးဒီး ဖးယံာ်ဖးဆၢမးသးကဟဲတုၤတဘျီလီၤတဲ. သနာ်က့တခီဒုဒီး တလိၣ်သူၣ်ကိၢ်သးဂီၤန့ၢ်သးလၢသးဂီၢ်တဂ့ၤတဲဝဲ. ဒီးဖဲလီၤဒုဒီး ဘၣ်တခီဒီး အတၢ်တဲဝဲန့ၣ် ဟဲတၢ်တဲအီၤ ဒီးဘၣ်မနုၤလဲၣ်ထါ နတဟဲဘၣ်န့ၣ် ဟဲသ့နီၤ. တဲဝဲဒၣ် တဘၣ်တၢ်နီတမံၤမံၤဘၣ်နီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် လၢထါတခီဒု အတၢ်တူၢ်ဘၣ်န့ၣ်ပှဲၤပှဲၤဒီး အတၢ်တူၢ်ဘၣ်ပှဲၤပှဲၤတကးဒံးဘၣ်န့ၣ် ပှၤလၢကမၤသံအဒ့မုၣ်ဘါတဂၤတခီဒီး မ့ၢ်ဝဲဒၣ်အပၢ်အဃိန့ၣ်ဒုဒီး အဝဲဒု အသးကမုာ်ဝဲနီတစဲးဝဲလဲၣ်နီၤ. တဘျီဒုဒီး ဖဲလီၤဒုဒီး အဝဲဒု တၢ်တတီၤန့ၣ်ဒုး အဝဲတဟဲလီၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်မၤလီၢ်ဘၣ်နီၤ. တဟဲလီၤဘၣ်လီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်တခီဒုး အဝဲမၤဝဲဒၣ်တၢ်မၤလၢအဝဲဘၣ်မၤဘၣ်မၤန့ၣ်, ဒီးဖဲလီၤဒုးဒီး အဝဲလၢဒ်သိးအပၢ်န့ၣ်သုနီၤ သထ့ဖုဘှၢ်န့ၣ် အဝဲကိးဝဲတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်န့ၣ်, ကိးဝဲတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢဒ်သိးပှၤကဘၣ် ပှၤကဘၣ်ထုးထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိး မ့ၢ်မတၤတဂၤသနာ်ခါဂ့ၤ မ့ၢ်မတၤတဂၤသနာ်ခါဂ့ၤ အဝဲကဘၣ်ကၠီညါလီၤဝဲဆၢကတီၢ်န့ၣ်သုနီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုးဒီး ပှၤဘၣ်ဟးဃုယွဲဒၣ် ဒ်သိးမ့တမံၤလၢဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤ ကဘၣ်ဟဲမၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤသနာ်ခါန့ၣ် ကဘၣ်ဟဲကၠီညါန့ၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤသနာ်ခါန့ၣ်. ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢဒၣ်တခီဒုး တၢ်အဝဲဘၣ်ပြၢလီၤဒၣ်လီၤ. ဘၣ်ဒီးဒၣ်န့ၣ် ဘၣ်ပြၢလီၤသးလီၤ. မ့မ့ၢ်လၢဒၣ်တခီဒုးဒီး အဝဲဒုးထုးထီၣ်ဝဲဒၣ်ဝံၤယဲလံ. မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်သနာ်က့န့ၣ် ထုးထီၣ်ဝဲဒၣ် တၢ်ဖိတၢ်လံၤအသနာ်ခါတၢ်ဆဲးဃံန့ၣ်ဝံၤလံ. တဂၤလၢ တဂၤ brand တဂၤ brand လီၤဝဲဒၣ်န့ၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢဒ်သိးဘၣ်တခီဒုးဒီး အဝဲဒုးဃုထၢဝဲဒၣ်ပှၤလၢကဟဲကၠီညါန့ၢ်ဝဲဒၣ်သနာ်ခါဒီးအိၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်လီၤဒုးဒီး အဝဲသ့ၣ်ခံကပၤလၢာ်န့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲဒုး ကဘၣ်စးထီၣ်ကၠီညါလီၤဝဲဒၣ်အတၢ်ဖိတၢ်လံၤလီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် တၢ်ဖိတၢ်လံၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒုးဒီး ဒ်သိးအဝဲဟဲသ့ၣ် ဟဲပာ်လီၤလၢအမဲာ်ညါတၢ်ဖၢခိၣ်န့ၣ် တဂၤလၢ ready ready လီၤ. ပာ်လီၤဝဲဒၣ်တဂၤလၢအ brand brand လီၤ. တဂၤလၢသနာ်ခါဂ့ၤ နၤလၢသနာ်ခါဂ့ၤ ယၤလၢသနာ်ခါဂ့ၤန့ၣ်သုနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢဒၣ်တခီဒုး အဝဲဒုးပာ်ဒိၣ်လိာ်သးတံၢ်နီၤ, ပာ်ဒိၣ်လိာ်သး ယၤဒုးယကဘၣ်နၢၤန့ၣ်သုနီၤ. ဒီးတကးဒံးဘၣ်န့ၣ်ဒုးဒီး မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်တခီဒုး တၢ်အဝဲမ့ၢ်ဝဲဒၣ်သထံ အဒံၣ်အဖိအဖိလံၤအဃိန့ၣ်ဒုး ပှၤဟဲဝဲဒၣ်ဒီဒူၣ်ဒီပျၢၤလၢပှၤကဟဲဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါအီၤန့ၣ်, မ့မ့ၢ်လၢဘၣ်တခီဒုးဒီး ပှၤဟဲဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါအီၤဒုး တအိၣ်ဝဲအါအါဘၣ်နီၤ. မ့ၢ်ပှၤလၢအဖှီၣ်အဃိန့ၣ်ဒုး အိၣ်ဝဲဒၣ်ကၢ်ဂၤလီၤနီၤ. သနာ်က့တခီဒုးဒီး ဘၣ်န့ၣ်ဒုး အဝဲသးတဆံးဘၣ်. ဘၣ်န့ၣ်ဒုး နာ်လီၤအဝဲဒၣ်လၢအတၢ်ဖိတၢ်လံၤန့ၣ်ဒုး ကန့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်န့ၣ်သုနီၤ. မ့မ့ၢ်ဘၣ်တခီဒုးဒီး အဝဲဒုး ဒ်သိးတၢ်သူၣ်ဆံးသးဆံးလၢအဂီၢ်န့ၣ်ဒုး တအိၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်ကဘၣ်. မ့မ့ၢ်လၢဒၣ်တခီဒုး အဝဲဒုးပာ်ဒိၣ်သးန့ၣ် အဝဲဒုးပာ်လီၤအသးလၢကဘၣ်န့ၢ်တၢ်, မ့ၢ်တန့ၢ်တၢ်ဘၣ်ဒုးတညီဘၣ်နီၤ. အဝဲတၢ်ဖိတၢ်လံၤကဘၣ်ဂ့ၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်န့ၣ်သုနီၤ. သနာ်က့တခီဒုးဒီး ဘၣ်န့ၣ်ဒုး ဒ်သိး တဃုဒုၣ်ဒါလီၤပှၤကညီနီတဂၤဂၤဘၣ်. န့ၢ်တၢ်ဧါန့ၢ်ခံဧါန့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲဒုး နာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢအတၢ်ဖိတၢ်လံၤန့ၣ်ဂ့ၤလီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒုးဒီး ပှၤအါဒံအါဂၤန့ၣ်ဒုးဒီး အဝဲသ့ၣ်ဟဲဆ့ၣ်နီၤခိးကွၢ် မတၤတဂၤန့ၢ်တၢ် မတၤတဂၤန့ၢ်ခံလဲၣ်န့ၣ်, ဒီးဖဲလီၤဒုးဒီး ပှၤဟဲဝဲဒၣ်ဒီဒူၣ်ဒီပျၢၤန့ၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်လၢဒၣ်တခီဒုး အဝဲဒုးတၢ်ဝးတၢ်အိၣ်လီၤဒုးဒီး အဝဲဒုးအမိၢ်အပၢ် မ့ၢ်အဖံအမ့ၢ် အဆွေအမျိုး ဒ်သိးပှၤလၢတၢ်အိၣ်တၢ်အိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်သုနီၤ အဝဲဟဲဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါဝဲဒၣ်ဒၣ်လဲာ်လဲာ်လီၤ. မ့မ့ၢ်ဘၣ်တခီဒုးဒီး ဒ်သိးအဝဲဒၣ်တၢ်တအိၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ်ဒုးဒီး ပှၤတဟဲဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါဘၣ်. သနာ်က့တခီဒုးဒီး အဝဲဒုး ဒ်သိးအတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် လဲၤတနံၤဂီၢ်တနံၤဂီၢ် အဝဲလဲၤခီဖျိဝဲနီၤ. ဒီးဖဲလီၤဒုးဒီး အိၣ်တရံးဖိလီၤဒုး ပှၤခိးဝဲဒၣ်လၢဒ်သိး ပှၤလၢကဘၣ်ဟဲကၠီညါလီၤဝဲဒၣ် ပှၤသနာ်ခါ ပှၤတၢ်ဖိတၢ်လံၤ ပှၤတၢ်ဆဲးဃံလၢအဂ့ၤတကျါန့ၣ်သုနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်လီၤဒုးဒီး တရံးဖိလီၤဒုး ဖဲလီၤဒုး အဝဲသ့ၣ်ခံကပၤလၢာ်နီၤ အဝဲကိးထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိးပှၤဟဲကၠီညါတၢ်လၢ ဒ်သိးပှၤကဟဲကၠီညါန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်သနာ်ခါန့ၣ်နီၤ. တဘျီဒုးဒီး အဝဲသ့ၣ်ကိးထီၣ်ဝဲလီၤဒုးဒီး အတၢ်န့ၣ်လဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်ဖၢခိၣ်န့ၣ် လၢကကၠီညါလီၤဝဲဒၣ် မတၤတဂၤ brand ဂ့ၤ မတၤတဂၤသနာ်ခါဂ့ၤ မတၤတဂၤတၢ်ဖိတၢ်လံၤဂ့ၤတဂၤလဲၣ် နီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုးဒီး တၢ်တဲဖိတဖျၢၣ်ကပၤပတၢၢ်တုၤဆိဖဲအံၤဒီးလီၤနီၤ. ပခိးဒိကနၣ်ကဒါကဒါဒီးလၢနီၣ်ဂံၢ်သၢတကူာ်နီၤ. ဒီးနီၣ်ဂံၢ်သၢတကူာ်န့ၣ်ဒုးဒီး မ့ၢ်မတၤတဂၤကန့ၢ်တၢ် မတၤတဂၤကန့ၢ်ခံတခီဒုးဒီး ပကသ့ၣ်ညါဘၣ်က့ၤဝဲဒၣ်အဆၢနီၤ. ခဲခါတခီဒုးဒီး နီၣ်ဂံၢ်ခံတကူာ်ဒုး တဲဒုးမ့ၢ်လီၤတဲာ်မ့ၢ်ကမၣ် မ့ၢ်တလၢမ့ၢ်တပှဲၤ မ့ၢ်ဘၢတံၢ်မ့ၢ်ဘၢတၢ်တခီဒုး ဃ့ဝံသးစူၤဘၣ် ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲးနီၤ. ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲး ကအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ မၤန့ၢ်အီၣ်ကဲ ပူၤဒုၣ်ပူၤဒါ နၤလၢအဂ့ၤ တၢ်ဘျုး